จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเท ศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้าธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้า งบุญ วัดดอยน้อย อยู่กลางยอดดอยรอยต่อ อำเภอดอยหล่อ เขตติดต่อป่าซางลำพูน เดินทางปลอดภัย จากเชียงใหม่หรือสายลำพูน ยินดีต้อนรับนักบุญ มาร่วมสร้างทานบารมี ตีสามตีสี่ เปิดสถานีฟังตุ๊ลุงยอง นักเทศน์เสียงทอง ชื่อเสียงดังก้อง ทั่วฟ้า ธานี ตัวจริงเสียงจริง วัดดอยน้อยแม่จามเทวี ต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา มาร่วมสร้างบุญ ขอความนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เป็นสรณะตี้ปึ้ง กราบแนบไต่ไหว้สาถวายความเคารพ มายังครูบาอาจารย์ พระมหาเถรานุเถระ ต้านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พระภิกษุสามเณรเจ้าจุ๊ตนจุ๊องค์ กู้วัดวาอาราม พร้อมตึงสำนักตี้พักสงฆ์ตวย เจริญปอน มายังบรรดาป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนนักศีลนักบุญ คนดีตังหลายเนาะ บ่ว่าจะเป๋นป้อหลวงแม่หลวง ป้อลุงแม่ป้า ตังปี้ป้าน้าอาวอา ศรัทธาตีนจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำจายญิงตังหลาย ตี้ได้แตกตื่นมืนต๋ามาแล้วเนาะ ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมาเนาะ บางเตื้อบางทีก็นอนบ่หลับนะ เตื้อก็ตื่นมาจับก็มาฟังรายก๋าน สัพเพเหระ ปกิณกะ ค่อนรุ่งใกล้แจ้ง รายก๋านเสียงธรรมแสงทอง ซึ่งก็ดำเนินรายการบริหารเวลา โดยตนตัวแห่งอาตมาภาพเกล้ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายการอยู่ตี้บนวัดพระธาตุดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ มาปบมาปะ กับป้อออกแม่ออกศรัทธา สาธุชนนักศีลนักบุญ กันในเวลานี้เนาะ เวลาดีตี 3 ปลายมาสักน้อย ก็มาฟัง ตุ๊ลุงก็จะน้อมนำเอานานาสาระมรดกธรรมพ่อง ธรรมบรรยาย แบบปฏิภาณโวหารพ่อง บางเตื้อบางทีก็เอานิทานธรรมชาดกนะ หรือว่าเอาค่าวฮ่ำกำเครือ หื้อมันสมกับแกงแค สัพเพเหระเน่อศรัทธา ฟังแก้ง่อมแก้เหงากันไป มาปบมาปะกันแล้ว ก่อนตี้ตุ๊ลุงจะเอิ้นเอ่ยไปตังสถานีวิทยุคลื่นบุญต่างๆ ตี้เปิ้นมีบุญต่อโสตประสาทหูเฮาได้ฟังกันเถิงจองเถิงบ้าน เจ๊านี้ก็หลายคลื่นอยู่เหมือนกัน ตุ๊ลุงก็จะนำไหว้พระเป๋นเบื้องต้นก่อนเน่อ พร้อมแล้วก็กราบหนึ่ง กราบ สอง กราบสาม อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะ ระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะ ตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สัง ฆัง นะมามิ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระ หะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมา สัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชะลิกะระณีโย อะนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ชะยันโต โพธิยา มูเล สักยานัง นันทิวัฑฒะโน เอวัง ตวัง วิชะโย โหหิ ชะยัสสุ ชะยะมังคะเล อะปะราชิตะปัลลังเก สีเส ปะฐะวิโปกขะเร อะภิเสเก สัพพะพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มะโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตวานะ ละภันตัตเถ ปะทักขิเณ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็ปินเก๊าปินโหนำสวดมนต์ไปปินตี้เรียบร้อย ก็ขอคุณพระติไตรรัตนะผ่านแผ้ว พระแก้วเจ้าตังสามประก๋าน จงดลบันดาลมาปกป้องคุ้มครองฮักษา วัดวาอาราม ข่วงแก้วตังสาม ตลอดถึงครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สามเณรเนาะ อยู่กับวัดกับวา ได้สืบทอดพระศาสนากันไปปินทอดปินทอด ปินโฉงปินโฉงเนาะ ได้ปินเนื้อนาบุญปินเนื้อนาดีหื้อสักการะปูจา ญาติโยมมาทำบุญทำกุศลกัน ปอออกศรัทธาก็ขอหื้ออยู่ดีมีสุขเนอะ มีอายุหมั้นขวัญยืน ขอหื้อมีความสุขกายสบายใจ อายุยืนเนี่ย การอายุยืนเหียแล้วเนี่ย อย่างอื่นต้องถามหาเอานะ หายจากพยาธิโร คาเนอะ ขออธิษฐานส่งแรงจิตแรงใจไปหื้ออี่ป๋ออี่แม่ ตี้เดินเหินไปไหนมาไหนบ่ได้ ติดตั่งติดเตงเนาะ ก็เอาวิทยุเนี่ยเนอะ นำธรรมคำสอนปินกู้ปินกีมฟังกันไป ลูกหลานตานเต่าจะขับรถขับลาออกคุ้มออกโฮ่ไป กาดไปลี ไปตี้ไหนตังใดก็ดี ก็ขอหื้อมีสติก่อนสตาร์ท เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนอะ ทั้งขาไปและก็ขากลับนะ หื้อได้อยู่ดีมีสุขนะ ต่อไปก็จะได้เอิ้นเอ่ยกันเนอะ ตังสถานีวิทยุคลื่นบุญ ต่างๆ เนาะ ในสถานี ในเครือข่ายตี้เปิดฮับสัญญาณรายการธรรมะ ช่วงเวลาตั้งแต่ตี 3 ถึง 5 โมง 2 ชั่วโมง ดังต่อไปนี้เนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อพระพุทธศาสนา การศึกษา และวัฒนธรรม วัดฝายหิน ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูสมุห์วิสุวัต วรกิจโจ องค์ขลุงในเมืองในก็ฟัง บางพองก็ฟัง แต่เมื่อตุ๊ลุงทองมาแล้วอีหลอ ฟังเพลงตุ๊ลุงโมนดี ขอบคุณสถานีวิทยุ คลื่นของคณะสงฆ์อำเภอฝางเนอะ ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาววา สำนักวิปัสสนา FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ก็โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงปอพระครูสุจิตตานุรักษ์ หลวงปอเจ้าคณะอำเภอฝาง ขอบคุณตุปีเจริญ โชติธรรมโม แล้วก็ตุปีอมรเทพ อุปสันโต ขอบคุณสถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา ตั้งอยู่ที่บ้านโฮงโง ตำบลน้ำบ่อหลวงนะ FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ คุณรุจิ สมบัติเงาคำ ขอบคุณสถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเปา จอมทอง FM 98.75 เมกะเฮิรตซ์ โดยเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูวาปีวรมณิต ท่านพระอาจารย์ชวลิต ชัยวังโส โซนใต้สายใต้ก็ฟังกันแต่เจ้าละ ขอบคุณสถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม มนต์เสียงธรรมนี่อยู่อำเภอแม่แจ่ม วัดบุปผาราม FM 106.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงปอพระครูมงคลวิสิทธิ์ หลวงปอเจ้าคณะอำเภอแม่แจ่ม ขอบคุณตุปี ท่านพระปลัดอุทัย ตึงสองอุทัยด้วยเนอะ ขอบคุณสถานีวิทยุ Next Neo Radio FM 96.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ที่บ้านจง ตำบลทุ่งกว๋าว ห้างหุ้นส่วนจำกัดอนุสรณ์เรดิโอ อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน ตั้งอยู่ที่บ้านดงดำ อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ ขอบคุณสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ ขอบคุณสถานีวิทยุ R Radio Network FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีเพื่อการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ ลำปาง ขอบคุณสถานีวิทยุน่านฟ้า Radio FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์เนอะ ตึงหมดตึงเสี้ยงนี่ก็ปินคืนบุญเนาะ คืนบุญที่เปิ้นได้ส่งกระแสเสียงออนไลน์ ก็เกี่ยวสัญญาณอันนี้ไปถึงบ้านปอออกศรัทธา ถึงบ้านถึงจอง ฟังกันตามอัธยาศัยเนอะ ทุกอิริยาบถสี่ จะนอนฟัง นั่งฟัง ยืนฟัง เดินไป เดินมา ทำหุงหาอาหาร ทำสำรับกับข้าว นึ่งข้าวนึ่งปลาก็ได้ พ่อค้าแม่ขายนี่เปิ้นลุกเจ๊าเนอะ ศรัทธาเนาะ ลุกมาก็กะเกียมนะ ทำ เกียมข้าวเกียมของ ถ้าไปกาดไปลีกา หรือว่าจะเปิดร้านเปิดโรงนะ ร้านขายของชำนี่ เปิ้นจะเปิดเจ๊า ก็เอามอกปอให้พอดีเนาะ จะไปเจ๊าล้ำไป เพราะว่าซ้ำเตอก็เจ๊าล้ำไปก็ยังบ่มีไผไปไผมาเตอ ช่วงเวลาตอนเจ๊านี่ก็ขอให้ระมัดระวังนะ ช่วงมีมิจฉาชีพนะ ซ้ำเตอมันฉวยโอกาสตอนนั้นนะ ตอนที่เฮาบ่ตันระวังก้ามึงไปก้าอี้น่ะ โอ้ เฮาผ่อในคลิปในไลน์นี่เปิ้นมาลักก้าหยังก้านะ เฮาผ่อ มันบ่าเดี๋ยวนี้เปิ้นลักหยังเฮาหันหมดแหละศรัทธา มันมีกล้องวงจรปิดนะ เปิ้นงัด เปิ้นแงะ เปิ้นลักรถเคิงก้าเนี่ย เฮาผ่อลอศรัทธา มอกล็อกกะแจคอเนี่ยยัง เรียกว่ามันจะปลอดภัยนะศรัทธา สุมา เด้อ มันเอาตีนยำแฮนด์มันนะ แป๊บเดียวน่ะ ก็มันหมุนคอได้แล้วมันไปแล้ว ไฟออกมาบมาบศรัทธา เขายังมาแขวนแล้วเลยเด้ หันในคลิปนะ ซ้ำเตอก็เปิ้นตีโหตีกัน ตีละกุยหมู่กันก็หันหมดอะ อันในคลิปที่ว่าเปิ้นส่องกล้องผ่อนั้นนะ กล้องนั้นมันแน่นอน ฟ้องด้วยภาพนะ เฮาเยียะหยังเปิ้น เฮาลักหยังเปิ้น มันหันหมดอะศรัทธา ปฏิเสธถึงบ่ได้นะ หลักฐานมันชัดเจน ไปปล้นธนาคารก้ามสังกะยะศรัทธา เดี๋ยวนี้นับได้นับปล้นบ่ได้ว่านั้นนะศรัทธา ตุ๊ลุงไปหันน่ะ เปิ้นพกหลายก็มาคนเดียว ไปแต่งไป ผ่อทองคำเนาะ ผ่ออันใส่ข้อคำเปิ้นกะ แล้วก็ได้เวลาแล้วบ่ เกะเปรูนะ ไปออกได้ เปิ้นล็อกประตูนะ ศรัทธา ประตูมันล็อกโดยอัตโนมัติ ออกบ่ได้ เปิ้นก็จับเอาได้โดยละม่อม เนี่ย ศรัทธา ให้ญาติโยมเนาะ ประเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการ แม้แต่รถนี่ก็ตามนี่ รถก็มีกล้องส่อง ตึงใต้ ตึงหน้า ตึงหลัง ปิ้นว่าอี้ รู้แต่ ไผเกิด ไผมันหยังไป ไผผิด ไผถูก รถไปถิ่ม ไปตำ มันจะฮู้หมดเด้อ ศรัทธา วิวัฒนาการเนาะ อย่างวัดพระธาตุดอยน้อยนี่ ตั้งแต่ปู้นเนาะ ปากตางปู้นมานะ 18 กล้องว่ะ ดู แต่มันลุไปพองก็มีนะ ลุไปหลายกล้องอยู่ ตั้งแต่ฝายดอยน้อยขึ้นมาตามน้ำตาหุนตางเนี่ย เวลาว่าเปิ้นมาเยียะก๋าน ไผเยียะก๋าน เยียะก๋านน่ะ ผ่อในกล้องฮู้หมดอะนะ ไผเข้าไผออกอะเนาะ อันนี้ก็ความปลอดภัยนะ ศรัทธา มันเฝ้าวัด นะ เฮาอยู่ตางนอก เฮาผ่อในมือถือหันโลด ไผเข้าไผออก เปิ้นมานิมนต์กะ มันสังกายนะ หันหมดอะ เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม มาปบมาปะกันวันนี้ บางผองก็ถามตุ๊ลุงว่า วันนี้วันหยังตุ๊ วันนี้ก็ปินวันศุกร์กะ ตุ๊ลุงมาขี้ลืมนะ มันปินอัน ปินธรรมดาเนาะ ศรัทธา แต่บอกวันผิด บอกวันที่ผิดพองกายนะ ปินธรรมดาของคนเฒ่า แต่มันจื่อจ๋ำยังบ่ได้ สัญญาไม่แน่นอน เพราะว่าซ้ำเตอก็วันพูกวันเสาร์แล้วเนอะ ใจสักกำปินวันศุกร์ไปเนาะ แต่วันนี้ปินวันศุกร์เนอะ ศุกร์เอาเหล้า เสาร์เอาหน่วย ศุกร์ของวันที่ 17 นะ 17 ของเดือนมีนา โอ้ ข้ามมาเป็นเดือน กึ่งเดือนปลายหน่อยนี่แหละเนาะ เดือนมีนานี่นะ ก็อันเนาะ วันเวลาล่วงเลยผ่านไป บอกกับตัวเองเสมอ แล้วก็ให้ปฏิบัติตาม 30 ข้อ 30 ข้อแน่นอน ดังต่อไปนี้นะหลวงเด้อ ลองฟังผ่อเลาะ มี 30 ข้อกันนะ มีหยังพอง 1 อย่ากลัวความแก่ อย่าไปกลัวว่าความแก่นะ 2 อย่าเสียใจที่ได้แก่ ไปเสียใจเนอะ จงภูมิใจที่ได้แก่ บางเต๋อบางทีคนหนุ่มคนก๋ำ เปิ้นยังอายุบ่ถึง 20 ล้มหายตายจาก เปิ้นมีโอกาสได้แก่ก็มีนะ เฮาได้แก่แล้ว เลย 60 เป็น สว. แล้วนะ จงภูมิใจที่ได้แก่ ฮักษาธาตุขันธ์ดีๆ นะหลวงเด้อ กินยาบำรุงไปนะ 3 รีบหาความสุขเมื่อยังมีความสามารถเนาะ ความสุขก็มีหลายแบบศรัทธา จะนอนหลับอะ หรือว่าจะปลูกต้นไม้อะ หรืออ่านหนังสือก็เป็นความสุขนะ ข้อที่ 4 อย่ารอหาความสุขก่อนที่จะเสียดายภายหลัง เพราะอันมาเฮาเยียะอย่างอั้นถึงดี เฮาทำอย่างนั้นถึงดี เอ้ยนะ มันสายเกินแก้ไปละนะ 5 รีบไปเที่ยวตามสถานที่ที่อยากไป เอ้า ใคร่ไปแอ่วไหนก็ไปกะเนาะ ใคร่ไปแอ่วไหนก็ไป 6 หาเวลาเจอเปินเก่าเนอะ นี่ เปินเก่าที่สมัยตะก่อนเฮนโตยกันมา อู้ ชมของเก่าเล่าความหลังน่ะ ชอบขมขม ชมของเก่าเล่าความหลัง คนเฒ่าเด้อนะ แล้วก็ข้อที่ 7 สังสรรค์กับเขา เพราะเวลาเฮาเหลือน้อยแล้ว เวลาเหลือบ่หลายแล้วนะ สังสรรค์กั๋นนะ ข้อที่ 8 เงินที่เก็บไว้ในธนาคาร ต๋ายแล้วถึงได้เอาไปโตย ก็บ่ได้เอาไปสักอย่าง เงินคำกำแก้วเนาะ ว่าสมบัติพัสถานทรัพย์สินศฤงคาร ก็ผลัดกันชม จะตกเป็นคนอื่น ของคนลูกหลานต๋านเต้าต่อไป เฮาก็ได้สองอย่าง คือขาวกับดำนะ ข้อที่ 9 นะ ใช้เงินหาความสุขเมื่อยังมีชีวิต สตางค์ก็ใช้ไปลอ สตางค์ก็บ่กิ๋นบ่ใช้นะ มันจะเป๋นโกฏิ เป๋นอิฐ เป๋นหินไป เอาใช้ให้ผ่องให้กั๋นนะ เขาอยากกิ๋นหยังก็กิ๋น เขาแอ่วหยังก็แอ่วให้กั๋น ข้อที่ 10 มันหลายอยู่นะหลวงนะ ข้อที่ 10 อยากกิ๋นอะไรก็ชอบ ข้อที่ 11 นะ หลีกเลี่ยงอาหารที่บ่ดีต่อสุขภาพร่างกายเนอะหลวงเนอะ ไปกิ๋นเนอะ อันที่มันดีกิ๋นจะไปกิ๋นเนอะปาก ข้อ ที่ 12 กิ๋นอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ได้กะ ข้อที่ 13 ก๋านเจ็บเป๋น เย็นอุ่น เจ็บป่วย เมื่อยไข้ นี่เป๋นธรรมดาก็แต๊กั๋นเนาะ เป๋นธรรมดา ข้อที่ 14 อย่าวิตกกลัวว่าความเจ็บป่วย นะ มันถึงเจ็บป่วยเหมือนกันนะ เป็นธรรมดา ลุงเอ้ย เจ็บหัวเข่าแข้งขาเนี่ย ว่าเปิ้นมาขายยาเนี่ย ไปงานศพนะ เปิ้นเอาสเปรย์ฉีดว่า เวลาตะคริวกินกาเนี่ย เกี่ยวก้อมกินกาน่ะ เจ็บหัวเข่าก็เอาอันนี้ฉีดนะ ลุงๆ เนี่ย โอ้โห พอกันทา เอาสองขวดอะ ขวด 100 อะ ตัวลุงก็หม่อมแจ่มมารับ ผู้หลวงตาซื้อมาให้ขวดนะ เดี๋ยวทดลองก่อน ทดลองก่อนเนี่ย มันเอาฉีดเข้าขนองเลย หัวเข่าเนี่ย บริการได้ยินบ่รู้ ใจดีวะนี่ เนี่ย มันขวดมันน่ะเหมือนกัน เหมือนกัน ก็ขวด 100 ก็ 100 ก็ลงทุนซื้อให้ 100 อ่ะ ข้อที่ 15 หลวง ทุกคนต้องผ่านการเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา ทุกคนต้องผ่านมาเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดา สัพพะสัตว์สิ่งหิ่งห้อยมันก็ตาย อายุอำเนาะนะ อย่างว่าเปิ้นว่าอายุแมงเม่าได้วันเดียวเนี่ย อายุอันนั้นตาย สักวันเอามาเล่าแหมกำเนาะ เอามาปัดฝุ่นแหมกำนะ อายุคนเฮา อายุหมา อายุเต่านี่สูงนะ เต่าล้านปีอะ ข้อที่ 16 นะ โล 30 ข้อกันนะ กำลังได้กึ่งเดียวอะ ถ้าวิตกเรื่องแก่เจ็บตายแล้ว มีความสุขก็หื้อวิตกไปเถอะ ห้ามกำคืนได้เนาะ ข้อที่ 17 รีบจัดการปัญหาเสียก่อนตาย เนี่ยนะ ศรัทธาเอ้ย แล้วข้อที่ 18 ปล่อยหื้อหมอ ดูแล ปล่อยหื้อหมอดูแลสุขภาพ พระเจ้าดูแลชีวิต ตนเองดูแลอารมณ์ ควบคุมอารมณ์ดีๆ นะ หลวงเด้อ อารมณ์ฉุนเฉียว อารมณ์ที่มันบ่ดีนะ ข้อที่ 19 อย่าไปกังวลกับลูกหลาน พวกเขาก็ช่วยเหลือตัวเองได้ เขาก็เป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว ไม่ต้องไปกังวลนะ หลวงเอ้ย เนาะ ดูแลตัวเก่าของเฮาดีกว่า ข้อที่ 20 นะ สนใจดูแลสุขภาพตัวเองหื้อมากขึ้น ผ่อกอยดูแลนะ หลวงเอ้ย กินยาบำรุงไปพ่อง ข้อที่ 21 สนใจดูแลคู่ชีวิตที่ชราด้วยกันมา มากขึ้นนะ อ๋อ เนี่ย ศรัทธาญาติโยมเฮาผ่อแล้วคนเฒ่านะ ดูแลกัน ข้อที่ 22 นะ เก็บเงินเกษียณไว้กับตัวเอง ข้อที่ 23 ปบเปื้อนเก่าหื้อบ่อยมาก หื้อบ่อยมากขึ้น เพราะเวลาเฮาเหลือน้อยลง เนี่ย ข้อที่ 25 นี่สำคัญ ยิ้มให้ตนเองและทุกๆ คนทุกวัน เนี่ย ยิ้มเนาะ ศรัทธานะ ยิ้ม ยิ้ม ไปแป๋งหน้าโจ้ให้ ข้อที่ 25 ทำชีวิตหื้อมีความสุข นะ แล้วข้อที่ 26 ถ้าอยากฮ้องเพลงก็ฮ้องเสียงดังๆ ไปเลยนะ ยามเมื่อยอยู่ เพลงอ้อมเก่าย่ำเย้าน่ะเนาะ ข้อที่ 27 ความหวังสิ้นสุดก็หยุดความเจื้อเนอะ ความ ว่าความหวังสิ้นสุด ถ้าหยุดความเจื้อนะ ก็เฮาก็มีความเจื้อนะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วนะ ความรักจะสิ้นสุด ถ้าหยุดใส่ใจ ผ่อใจกันนะโยมเนอะ ใส่ใจกัน ดูแลใจกัน ต้องเอาใจใฝ่ ใจใส่กัน ข้อที่ 29 รองข้อสุดท้ายแล้วเนอะ มี 30 ข้อนะหลวงนะ ชีวิตจะสิ้นสุข ถ้าหยุดยิ้ม จะไปอันหยุดยิ้มนะหลวง ยิ้มไปนะ ไปแป๋งหน้าโจ้อะนะ ยิ้ม แต่ไปยิ้มวันค่ำ เดี๋ยวเขาได้ส่งสวนปรุง ข้อที่ 30 มิตรภาพจะสิ้นสุด ถ้าหยุด แบ่งปัน นี่ ไปหยุดแบ่งปันนะหลวงเนอะ เฮามีหยังก็แบ่งปันหื้อเขาพ่อง แบ่งปันหื้อกันไป เพราะว่าที่ว่าความแบ่งปันน่ะ จะไปลืมนะ หื้อแบ่งปันซึ่งกันและกันไป ขอบคุณคุณแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง เนอะ อันนี้ตุ๊ลุงเอามาว่าสองเตื้อละ มันกินใจ นะ ก็ว่าไปนะ อันนี้เป็นอันหนังสือแบบมาในอินเทอร์เน็ตนะ ส.ว. ท่องให้ขึ้นใจแล้วเนาะ อันนี้หยัง ผลไม้เป็นหลัก กินผักเป็นรอง เนื้อสัตว์ไม่ต้องกินเลย กินเลยก็ได้ กินปลาทะเลนะ หากทนไม่ไหว เลือกปลาไม่ใหญ่ เลือกปลาไม่ใหญ่ ปลอดฟอร์มาลิน นี่ ไม่ใช้พริกป่นนะ ไม่ใช้พริกป่น ถั่วดิน ถั่วป่น ขึ้นรา ต้องกินบ่ได้นะ ขึ้นรามันขาวๆ โลดนะ เม่งก็เอาไว้ตังนอกก็นะ เม่งตุ๊ลุงนะ ก็มันขึ้นรา มันขาวๆ ตุ๊ลุงบ่กินนะ เอาไว้ในตู้เย็นบ่ ลดเกลือ น้ำปลา น้ำตาลเลิกกิน นี่ อาหารรสจืด น้ำคลอ น้ำคลอโรฟิลล์ กระเทียม ขิง ขมิ้น มะนาว ทุกวัน กระเทียม หอมนี่ก็เป็นสรรพคุณ เป็นยานะหลวงนะ หอมเตียมก็ดี หอมแดงก็ดี เพราะว่าลดความดันได้ว่า ของทอดน้อยหน่อย เนี่ย สัปดาห์ละครั้ง สับปะรด ฝรั่ง มะละกอหั่น เนี่ย กล้วย แก้วมังกร ผสมแตงโมปั่น ส้มโอไม่คั้น ข้าวโพด กินมั่ง กินพ่อง ข้าวโพดนะลูกนะ กินข้าวสาลี ของอาหารว่างต้ม ฟักทอง สลัดเผือก โอ้โห มันหลายเลยเนอะ สลัดเผือกนี่ก็เหมาะลำนะ สมัยแต่ก่อนนี่ ศรัทธาเนาะ เฮาเป็นยามหนาวนี่นะ เฮาเอาอันเนี่ย เอาจะคู ก็ฮู้จักก่อจะคู ลืมไปแล้ว ก็ลงจะคู มันมีในหมดนะ เปิ้นเอามาหมกกินแล้วมันติดเขี้ยว มันเหนียวนะ จะคูเนี่ย ใบมันก็ใจ๊ได้นะ เอามาหมกฮ้า เมื่อก่อนนี่เอามาหมกฮ้าดู ใบจะคูนะ แล้วมีจะคูไทยมา ถ้ามันสีก่ำวะนี่ จะคูไทย แล้วก็มันแกวนี่ ยามหนาวเอามาหมกไฟ เอามาหมกไฟกินไป หมกมันนะ หมกมันแกว บ่กา แล้วก็เอาในมะขามเนี่ย เอามาจี่ เอามาขบกิน เอามาลูบๆ อ่ะ ยามหนาว เอาข้าวหลามมาเผา ข้าวหนุกงามากินเนี่ย บุไรต่อแต่ โอ้ เมื่อก่อนนั้นมันมีความสุขแต๊ เปิ้นเลาะครั่งนะ เปิ้นไม้ฉำฉามันมีหลายอ่ะ เปิ้นปล่อยครั่ง ปล่อยครั่งเนี่ย เปิ้นหานปีนะ มันเปิ้นเว้นปีดู 3 ปี เปิ้นปล่อยเตื้อ มันป่งมา ไม้ฉำฉานะ เปิ้นก็เลาะครั่ง เอาสาดมาปู อันนี้ เปิ้นมือนี่แดงหมดเนอะ มันเลือดครั่งนะกะ เลาะไป ตุ๊ลุงเขาเนี่ย เปิ้นเลาะแล้ว เปิ้นเอาขว้างเนี่ย ก็มาเลาะออมกำน่ะนะ เอาขี้ซาก เปิ้นจะเฮางุ้มปาขี้ซากกะ เลาะไป แล้วไม้อันน่ะ มันนั้น ไม้ฉำฉานะ แห้งปูน แห้งปีหมอกนึกหนักนี่ก็ดีแหละ เอามาสุมไฟยามหนาว มันติดดีเนาะ ยามก่อนมันหนาวแต๊เนาะ แลงก็ กลางวันนี่ก็เอาน้ำไปตากแดด น้ำไปตากแดด แล้วก็แลงมามันอุ่นเนี่ย แล้วก็แลงมาก็สุมไฟอ่ะ ปิ้นอีกก็ตึงคนตึงหมา มันตึงหิงไฟ ก็อย่างนั้นได้ก่อนนะ หิงไฟแล้วปิ้นอีกเนี่ย เฮาขึ้นไปนอนแล้วนะ ลุกมาเมื่อเจ๊า หมาเนี่ยมาขดอยู่ที่เตาไฟหลุง มันนอนขดอ่ะ นั่น ตี้กองไฟน่ะ มันหนาวอ่ะ มันนี่ มันไฟวอดอะไรอ่ะ มันก็เอาตีนมันเขาขวา ก็นอนขดหลุงอกแล้ว เฮาก็เอามาสุมนะ ลุกมาเจ๊าก็มาสุมแถมเนี่ย โอ้ เมื่อก่อนนี่มันเวลาหนาวก็หนาวแต๊ เวลาฝนตกก็ตกแต๊ มันจะตกไปเลยนี่ ตะคืนนี่ฝนตกเนอะ ศรัทธาเนอะ ตกบ่หลายก็เอา ฟ้าฮ้องกัน ฝนตกตาง ตางดอยหล่อนี่นะ ตกบ่หลาย มันก็น้อยแล้ววันนั้นน่ะ ก็ฮะเนาะ ตุ๊ลุงก็ลุกมาฟังว่าอยู่ในห้องนี่มันจะได้ใคร่ได้ยินนะ ฝนตกมาหลายพื้นที่ก็ ฝนตกก็ได้ ก็กำมันตกนักตกหลายก็ดีใจโตยเนาะ ดับพิษฝุ่น ดับไฟป่าให้พ่องนี่นะ ไฟป่านี่มันไหม้ ซ้ำเตื้อก็ปิ้นหมอกควันกันน่ะ โอ้ วันนั้นไปกัลยาณิวัฒนา ปิ้นหมอก ปิ้นเหมย อันนั้นหมอกเปิ้นแต๊เนอะ ฝนตกแล้วใหม่ แนวน้ำเต้าเลิงๆ ลางๆ ตางปู๊นนะ กัลยาณิวัฒนาปู๊นนะ ไปวัดห้วยปูไว้กันเนาะ วัดห้วยปูน่ะ เปิ้นตานผ้าป่าโตย ไม่ประเพณีเปิ้นโตยเอกอะนะ ไปกันหลายก่อหลายตน เอาละเนาะ ศรัทธาญาติโยม ตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะว่าธรรมกันเนาะ วันนี้ก็จะว่าธรรมกันเนาะ ศรัทธาเนอะ ว่าธรรมหยังตุ๊ ว่าธรรมสาธโวนะ จะว่าธรรมสาธโว ที่จริงนี่ตะวานี่ไปงานศพ ที่สำนักสงฆ์ใหม่ป่าฝาง ศพของตุ๊ลุงมงคล สุมังคโล เปิ้นก็เผาไปตะวาละ โอ้ คนนักเหมือนกันเด้อ ศรัทธา สมเกียรติเปิ้นเหมือนกันเด้อ เปิ้นอายุก็อยู่ 62 พรรษา 19 ก็เผาไปเรียบร้อย แล้วก็มีปะ ไปปะป้อหลวงอินคำ ชมพูพลอย เปิ้นก็ปิ้นพลังเงียบฟังตุ๊ลุงนี่นะ เปิ้นอยู่ปากล้อง ปิ้นมรรคนายกนะ ปิ้นปู่จานโตย นะ แต่ก่อนนี่เปิ้นก็ปิ้นตุ๊เจ้ากำ ปิ้นหนานอ่ะ แล้วก็มาปิ้นป้อหลวง มาปิ้นป้อหลวงออกแล้วก็ขึ้นปิ้นปู่จานนะ มีกะ เปิ้นก็ว่าใคร่ฟังธรรมมหามูลนิพพาน ตุ๊ลุงเซาะหาไหน ฟื้นไปฟื้นมา มันธรรมมันหลายได้ โอ้ ก็เวลาเฮาบ่ต้องการ เดี๋ยวก็ปะ เดี๋ยวก็ปะนี่ แต่ว่าวันนั้นป้อน้อยที่ตีนดอยเนี่ย เปิ้นทำบุญตานหาญาติกาวงศา ใคร่ได้ธรรมไจยาสังคหะนะ ตุ๊ก็มาค้นไปค้นมา วันนั้นยังหันอยู่แต๊ๆ นะ เอ๊ะ มันมาลบกัน ก็บ่ได้ปะนะ อย่างป้อน้อย อย่างป้อหนานเนาะ ป้อหลวง อินคำ ชมพูพลอย มรรคนายกวัดปากล้องนี่ เปิ้นก็ว่าขอฟังธรรมมหามูลนิพพาน บ่าปะเนอะ ตุ๊ลุงเลยเก็บเอาเนี่ย นกสองหัว หงส์สองหัวนี่ เอามาเทศน์นี่ หงส์นี่มีหงส์แฝดอะ มันมีสองหัวอะ หงส์แฝดนี่ฮักกันแปงกัน ไปที่ไหนก็ไป ด้วยกันวะนะ ไปกินไปหยังที่ไหนก็ไปด้วยกัน แล้วระวังมือที่สามเนี่ยมาสุยอะ มาสุยแล้วก็ทำให้แตกคอกันเลย หมางใจกันไป ก็เดี๋ยวลองฟังก่อนเนอะ ศรัทธานะ ก็มีป้อหลวงอินคำ ชมพูพลอย ปิ้นเจ้าภาพ แล้วก็มีแม่จิต ตรา เมสี นางสาวปัทมาพร อินเพลา นี่จากบ้านดงป่าหวายเนอะ ตำบลเดียวกันเนี่ยนะ ขอตานน้ำตานธรรม ตานหาเจ้ากรรมนายเวรโตยอี้นะ ขอบคุณหลายๆ เนอะ อันนี้มันปิ้นตัวยากับของฝากว่าปะ ปี้หนานผล ตาจำปี เปิ้นก็ไปทำบุญที่งานศพ อันนี้เปิ้นว่าไปแอ่วที่ลาวมาเนี่ย เอาหยังยาก็ยังไม่ได้แกะนะเด้อ ปิ้นยาต้มกา บึดก่อน ต่อไปนี่ตุ๊ลุงก็จะว่าธรรมก่อนเนอะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ศรัทธาเนอะ ปรากฏว่า มีงานขาวดำแถมแล้วนะ งานขาวดำที่ไหน ก็สาธุเจ้าเปิ้นได้ละสังขารนั่นแล้ว ศรัทธาเอ้ย เอี้ยนะ มรณภาพไป เอาตั้งหลายปีก่อนเนาะ อันตั้งหลายปีเนี่ย เมื่อคืนเนี่ยก็ได้รับแจ้งจากท่านตุ๊ปี้วิชา สุจินโน นะ เปิ้นอยู่เจ้าอาวาสวัดป่าตาลนี่ เปิ้นปิ้นเจ้าคณะตำบลม่วงน้อยนะ บ่าเดี๋ยวเปิ้นเป็นพระครูนะ พระครูหยัง สุจินธรรมานุวัตร โอ้ จื่อจัดงาม อาจารย์เจ้าอธิการวิชา สุจินโน เปิ้นปิ้นพระครูแล้วเนอะ แต่มาฮับวันที่ 7 เนี่ย ที่วัดพระธาตุศรีจอมทองเนี่ย เปิ้นก็บอกว่าพระลูกวัดเปิ้นมรณภาพนะ แล้วก็มีสำนักงานตางเปิ้นประกาศมา อ่านตามสำนักงานนี่เนาะ ประกาศสำนักงานเจ้าคณะอำเภอป่าซาง เรื่องการมรณภาพของพระภิกษุ โดยตางสำนักงานเจ้าคณะอำเภอป่าซางขอแจ้งจากเจ้าคณะตำบลม่วงน้อยนะ ว่าพระธวัฒน์ ทิตตสุโข นามสกุลเปิ้น นุชัยสุมาเนาะ อายุ 62 ดู โอ้ ก็เท่ากับตุ๊ลุงมงคล สุมังคโล ก็ 62 เหมือนกันนะ ว่าเขาเสี่ยงกันหลายกับมันใจแม่น ใจแม่นสิครับ มันได้ 62 นะเนาะ ก็พรรษาเปิ้นได้ 12 นะ 12 บวชได้อยู่ 12 พรรษานะ สังกัดวัดป่าตาล ตำบลม่วงน้อย อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน เปิ้นได้มรณภาพลง ด้วยโรคประจำตัวของเปิ้นอย่างสงบในกุฏิเด้อ ในกุฏิสงฆ์ในวัดป่าตาลหั้นนะ วันที่ 16 วานเนี่ยกะ เผาตุนหนึ่ง ก็ตุนหนึ่งก็มามรณภาพแถมในเวลา 13.30 บ่ายโมงครึ่งอะ ตอนนั้นเปิ้นกำลังเตดอยู่กันเนาะ ที่วัดนั่นเนี่ย ตางญาติพี่น้องและคณะสงฆ์ศรัทธา ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดป่าตาล ช่วงเวลาก็จะเสียเมื่อใด เปิ้นจะแจ้งบอกนำกำนะ อันนี้ก็ตางวัดป่าตาล ตุ๊ปีชา เปิ้นก็โทรมาหาตุ๊ลุง อันต้องบอกวันกำหนดเด้อ ยังลุงโตเด้อ เพราะว่าตุ๊ปีอันเนี้ย ตุ๊ปีอันนี้นะ จื่อเปิ้นท่านพระอาจารย์ธวัฒน์ ทิตตสุโขนี่ อายุ 62 ปีนี่ เปิ้นไปบวชอยู่ปุ้นโด ที่ตุ๊ปีลงปุ้นโด วัดทุ่งผึ้ง ตำบลทุ่งผึ้ง อำเภอทุ่งช้าง จังหวัดน่านปุ้นนะ ลูกศิษย์ของตุ๊ปีลงหรอก แล้วก็ขอลามาอยู่ตวยตุ๊ปีชาเด้อปีปลาย มาเสี้ยงบุญไป อันนี้ก็แจ้งบอกนะสนะ แบบเปิ้นจะเสียเมื่อใด ก็คอยมาบอกคำๆ แล้วก็อันนี้ในตำบุญตุ๊ลุงเขาเนี่ย ตุ๊เจ้าน้อยเหมือนกันนะ พระลูกวัดก็มรณภาพแถมแล้ว จื่อเปิ้นว่าท่านพระประเสริฐ สุริยวังโส หรือว่าตุ๊ปีชัย อายุได้ 56 ปี พรรษา 13 พรรษาเนอะ วัดสิริมังคลาจารย์ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่นะ วานนี้ท่านอาจารย์เชื้อนะ โทรมาหาตุ๊ลุง ตุ๊ลุงยามมา เมื่อไหนอ่ะ ก็กำลังลุกบ้านศพมาเนี่ย โห กว่านี้ก็ศพนะ โห ใผมาเป๋นมาตายไหน ก็ตุ๊ปีชัยอ่ะ โอ้ ตุ๊ปีชัย ตุ๊ปีเชื้อ ท่านอาจารย์เชื้อเนี่ยเปิ้นแจ้งมา ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิโรจน์ก็แจ้งบอกหื้อตุ๊ลุงแล้วเนอะ เปิ้นมาเนี่ย มาจ้วยกันแบบ ตุ๊ลุงก็เพลียลำไปเมื่อคืนแล้วนี่ ไม่ได้ไปสักกำเนาะ ตุ๊ปีชัยนี่เปิ้นก็อายุ 56 ปี พรรษา 13 อันนี้เปิ้นจะประชุมเพลิงศพวันที่ 20 แล้วเนอะ วันที่ 20 นี่จะเผาแล้วนะ ที่วัดสิริมังคลาจารย์ เปิ้นก็ โอ้ ตุ๊ปีชัยนี่บ้านใจเมืองใจเนอะ หันหน้าก็ปิ้นหันเขี้ยว เปิ้นอารมณ์ดี มีกำฮ้อนกำฮ้ายหยัง ใผแหละ ยิ้มอยู่ซุยๆ เนี่ย มีกิเลสมีโทสะเนอะ อันนี้นับถือแต๊ ตุ๊ลุงก็ถึงว่า โอ้ การไปเข้ากรรมก็ การกล่าวออกเฮอก็ โอ้ ขอจิตใจเยือกเย็น จิตใจเย็นเนี่ย อย่างตุ๊ปีชัยนี่เนอะนะ เปิ้นตึงเดือดด่าหยังใผนะ บัดนี้เปิ้นก็ลงลับดับขันธ์ไป เพราะว่าอาการอันสงบเนอะ พยาธิเปิ้นมีในตัวเนาะ ก็ทุกคืนเนาะ เปิ้นก็จะมีสวดอภิธรรม เทศน์น้ำเทศน์ธรรม ก็ขอประกาศเนาะ พี่น้องในตำบุญ ตางป่าตาลก็ตำบุญม่วงน้อยนี่นะ ตอนนี้ก็ตำบุญดอยหล่อนะ โอ้ เปิ้นไปพร้อมกันน่ะ ก็ขอหื้อไปร่วม ฟังเทศน์ฟังธรรมเมื่อค่ำยามคืนไป ใผจะไปฮับสังกำสังก็ งานศพ งานขาวดำ งานศพตุ๊เจ้าเนี่ย เป๋นงานหน้าหมู่เด้อ ไปจ้วยกันเด้อ ไปก้ำจูกัน ตุ๊ลุงก็ อันนี้ก็กันมีรถมาฮับ หรือว่ามีรถก็จะขออาศัยไป แต่ไปผ่อเปิ้น เดี๋ยวไปจ้วยเปิ้นน่ะ เตียนวัดสิริมังคลาจารย์นี่นะ เปิ้นจะประชุมเพลิงวันที่ 20 นี่แหละเนาะ วันนี้ก็จะเทศน์ธรรมหื้อเปิ้นโตยนะเนาะ ไหนๆ ก็จะเทศน์ละนะ เทศน์หื้อตุ๊ปีชัยโตยนะ เทศน์หื้อตังท่านธวัฒน์โตย วัดป่าตาลเนาะ เอาบุญด้วยกันเนอะโลงเนอะ แล้วก็เจ้าภาพก็ได้เอ่ยนามไปนะ เอาฟังเทศน์ธรรม ฟังธรรมก่อนเนอะ นกสองโห บ่ใจ้นกสองโหนี่ใจ้บ่ได้ หงส์สองโหนะ ปี้จะได้ลองฟังนะ ลองฟังบอกกันเนอะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ธัมมะเตสะนัง สัตถา เจตะวะเน วิหะรันโต อารัมภะ กะเถสิ สัตถา อันว่าสัพพัญญูพระพุทธเจ้า ตนเป๋นปิ่นเกล้าติโลกาจารย์ ผงสำราญยังจอดอยู่ในยอดอาราม พระก็ผาลบยังจาตากางามอันนี้ หื้อเป๋นเหตุ พระจึงเทศน์เตสนา ยังคาถาอันนี้ดังจักกล่าว จิไขยะ จิยาวไปบัดนี้แลนา กีฬา ดังรู้มานี้ไซร้ ในป่าไม้ดงนา ยังมีหงสาประหลาด ตัวเดียวอาจดูดี เต้าว่ามีมันนา เต้าว่าหัวมันมีเป็นสอง เขาว่าปองดองจื้นสู่ใจหลิ่งลูปียา อันว่าอันได้มาเกิดร่วมกัน เอากำเนิดนาเดียวกัน แม้นว่าจักพันล้านล่าสอดตามในป่าดงดำ ก็ไขกำกล่าวถ้อยด้วยกำอ่อนอ้อย วอนใยจากันไปจองจอง อู แม่นจ้องกองดี สามัคคีกันบ่ขาด บ่ประมาทวันยามนะ ต่างมีใจงามเหลือแหล่ มีแต่แผ่บุญ มีแต่แผ่ปันกันกิน สุขคืนวันค่ำเจ้า ในป่าเส้าหิมพานต์ ก็มีหั้นแลนา ตทา ในกาละนั้นเล่า ยังมีพรานเฒ่าใจหาญ สอดล่าดงดานป่าไม้ เพื่อเซาะไซ้แสวงหา ยัง สัตว์นานาป่ากว้าง มีมากกว้างเหลือหลายกันนะ ก็ผันผายไต่เต้า ดั้นป่าเส้าดงดอย บ่หันรอยสัตว์ป่า มีแต่นกกล้าบินบน จึงเตียวว่าหนจา จาย ข้ามดอยใหญ่หินผา ก็ไปปะใส่หงสาตัวอาจ อันประหลาดสองหัว แต่ว่าตัวนั้นไซร้ หันมีได้ตัวเดียว พรานจึงเร็วไวว่อง ลับลี้จ้องเฟือยหนา มันพิจารณาบ่จ๊า เถิงเจ้าฟ้าหอโขง ว่าแม้นกูเอา หงส์ประหลาด ไปถวายมหาราชปุรี เงินคำมีหลายแหล่ เตี้ยงจักแผ่ตกปัน เป็นรางวัลมากเต้า พรานป่าเส้ากึดแล้ว ก็มีใจผ่องแผ้วเจยบานนะ จึ่งก้อยลัดดงดานป่าไม้ แล้วก็ไป ดักแห้วไว้บัดเดียว แล้วก็รีบเลี้ยวพกอยู่ในแก้วกูเฟือยหนา ส่วนอันว่าหงสานั้นโสด กรรมตัวโหดมาไขว่ ก็แอ่วป่าใหญ่ดงดาน ก็มาถูกแห้วนายพรานบ่วงกอ ง มันก็ร่ำร้องเหลือหลาย ดาจักตายความนา ส่วนอันว่าพรานป่าเส้าดงหนา ก็นำเอาหงสา คืนสู่ยังตี้อยู่เวียงไจย รีบเร็วไป บ่จ๊า ถวายเจ้าฟ้าหอจันทน์ ก็มีหั้นแลนา เมื่อนั้นอันว่าตนต้าวเจ้าปุรี ก็หื้อเตวีเตียมบาท เอาหงส์ประหลาดเลี้ยงไว้ นางนาถไท้บุญหนา ก็เอาหงสาดงอาราม มีขนงามว่าว่อง คืนสู่ห้องหอคำ หงส์ดงดำมาตังกู้ ส่งเสียงร้องอยู่อ่อนอ้อย เป็นตี้ใฝ่ห้อยปิยา นางมาพิจา รณาค่ำเจ้า ว่าหงส์นี้เล่าประหลาด หากว่าตัวมันขาดกันได้ จักมีหงส์ไว้สองตัว จักสมใจปองใฝ่ห้อย นางยอดสร้อยกึดแล้ว ใจผ่องแผ้วเจยบาน นางจึงขานบอกเล่า ว่าหื้อผัวเจ้าตามมี เจ้าปุรีธิราช จึงเรียกอามาตย์มาหา แล้วก็ไขจากล่าวจี้ หื้อรู้ถี่ตามลาย ว่า นางว่าคนญิงจายมวลหมู่ ไผมีผญาอยู่สับเสี้ยว หื้อนกตัวเดียวนี้ไซร้ แยกกันได้ดีหลี เป็นสองตัวมีดูอาจ บ่หื้อมันขาดใจตาย เงินคำหลายเหลือแหล่ จักยื่นแผ่ตกปัน เป็นรางวัลบ่จ๊า อามาตย์กล้าเตียมใจ ก็จาไขโอกาสว่า ข้าแด่มหา ราชเป็นเจ้า อันกำบอกเล่าขียา ข้านี้นาอาสา อันกันว่าจาเมี้ยนขาด ก็นำเอาหงส์ประหลาด คืนสู่ยังตี้อยู่แห่งตน ก็มีวันนั้นแล นา ตโต ปัฏฐายะ ถัดลำดับถัดแต่นั้นไปนา บ่เนิ่นจ๊า 7 วัน อามาตย์ใจตันมากเต้า ว่ารับย้อนรับกำเจ้าหอโขง ว่าจักหื้อหงส์สองหัว เป็นสองตัวนั้นไซร้ กึดบ่ได้ใจตัน หา กจักฟันผ่าแยกกัน หงส์แตกตายไป ต้าวหอไจยยศโยด เตี้ยงเอาโทษเถิงตาย อามาตย์กึดหลายค่ำเจ้า ยินโศกเศร้าหมองผาน ก็ บ่กินอาหารข้าวน้ำ ยามนอนซ้ำกึดรอด ดาจักม้วยมอดมรณา กึดไปกึดมารอดไขว่ เถิงกำแต่ไท้เดิมออนละ หากจะสอนกล่าวถ้อยแก่คนใหญ่น้อยยิงจายว่า สิบเทียนผ้าลายนั้นเล่า ยังบ่เต้าคมขวาน แต่กำขานคนนั้น คมกว่าอันหลาย ปุนแม้นเป็นขุนอยู่ฟ้า ก็ยังได้ต่ำจ้าเครื่องกา ย้อนกำจ๋าเป็นเหตุได้ถึงเขตวำวาย คนทั้งหลายคนยิงจายโลกใต้ มักจักมกมุ่น จักมุ่นไหม้เครื่องขี หรือได้สวัสดีจื่นจ้อย ก็ย้อนกำถ้อยไขจะขาย หลายวันไปล่วงแล้ว อามาตย์แก้วคนหาญ ก็แสร้งไปขานกล่าวอู้ หื้อหงส์รู้เป็นนาที ว่าหงส์ตัวหนึ่งมีสันลาดโหด กล่าวถ้อยวาดขียา ยามตัวหนึ่งหลับตานอนจอด ใคร่หื้อกู้มันม้วยมอดเป็นผี อาหารดีหลายหลาก จักเข้าปากตัวกู บ่มีไผจู๋จิ่มไก่ หื้อมันมอดไหม้เถิงตาย กิ๋นก็สาบหลายมาล้ำมอก อามาตย์สอกอกใจ๋ดำ แสร้งไขกำโอกาส บ่หื้อหงส์ประหลาดรู้ตี้ฟังกำ ฟังเป๋นกำตี้สังกา ตี้นั้นนา อันเจ้าหงสาตั๋วตี้ฮู้ จึงถามกู้มันไปว่า เป๋นสันใดนั้นโส จึงใส่โต้ษปันหมาย ว่าใคร่หื้อข้าต๋าย ความนา กลิ่นของข้าก็ว่าเหม็น สั่งเครื่องเข็ญดังอี้ สัปปาลีไปมา ข้านี้นาเครื่องขี กำบ่ดีแป๋งใส่ กำบ่ใหญ่แป๋งเอา สังกวางเมาปันบ้า ใคร่หื้อตัวข้าเป็นผี หงส์ดงลีตังกู้ เกยได้อยู่ร่วมกัน มีแต่ปันยอยื่น ด้วยใจจื่นเจยบาน ยินกำขาน สนสอ บ่กึดต่อยาวไป บ่สืบสาวหาเก้า ฟังกำสุยเป้าปู่อามาตย์ ก็เป็นอาฆาตกันไป ต่างก็ไขกำกายหยาบ ปากก็ คาบตื้นกันไปมา เสียงเนืองนั้นนะ มีก้องนะดังไป ถึงห้องแดนไกล หงส์ดงไพรนั้นไซร้ ก็มาแยกจากกันได้เป็นสอง เกยร่วมปองฮักขอด เกยนอนกอดแอมข้าง ก็มาห่างล้างไกล กา เลยได้โศกาต่ำก้อย มีบ่น้อยหลายประการ ตี้นั้นอามาตย์หาญใจหยาบ ก็บ่กลัวบาปติดตัว กันว่าหงส์สองหัวบาปใบ้ แยกกันออกได้ดังใจ ก็นำไปบ่จ้า ถวายเจ้าฟ้าปุรี ก็มีหั้นแลนา เมื่อนั้นกันว่าพระยาได้หงส์ ดังประสงค์ไว้แล้ว ก็ถามอามาตย์แก้วเตียมใจ ว่าเจ้าเยียะสันใดนั้นไซร้ จึงแยกกันได้ ดีงามนะ เอาว่าขวานจามผ่าออก หรือเอาหอกลงแตง หรือว่าเอาไฟแดงเข้าสวาด หรือว่าเอามีดปาดกลางตัว หงส์สองหัวนั้นไซร้ จึงแยกกันได้ดีหลี หรือว่าเจ้ามีมนต์เวสสาตาเพทกาถา จุ่งไขจะบอกกล่าว หื้อฮู้ข่าวบัดเดียว อามาตย์เร็วก้มเกล้า ไขบอกเล่าขียา แต่เก้ามาสุดปาย ด้วยปริยายหลายแหล่ บ่เว้นแว่บทใด เต้าห่อใจยศอาจ ฟังอามาตย์ไขปัน มีใจหวั่นต่ำก้อย จึงกล่าวถ้อยขียาว่า อาโหวาตา โอยนอ อันว่าหงส์นี้นาก่อนกี้ รักกัน เปียงอี้ดังใจ ยินกำไขต้านกล่าว สนสอข่าวมุสา ก็มีโกธาโขดไหม้ โตสาใหญ่นานนำ โมหะดำมืดเศร้า ฟังกำเล่าอันน้อย จึงได้ต่ำก้อยเครื่องขี อยู่กันดีดีค่ำเจ้า สุขเตี้ยงเต้าคืนวัน ก็มาแตกม้างกันเจียนจาก ลาละพรากกันไป อุปไมยเปรียบไว้ ดังคนโลกใต้ยิงจาย มีหลวงหลายใหญ่น้อย เกยอยู่จื่นจ้อยเจยบาน สุขสำราญค่ำเจ้า ได้ยินกำเล่าสนสอ มีใจหม้อด่วนสั้น บ่ได้เกิดดั้นพิจารณา ก็มีโกธาคิวโขด กล่าวหาโทษกันไป เลยพิจัยโขดกาจะแจ้ง ด่าต่อตำมา ต่างไขกำนาจ้าถ่อย เลยได้ต่ำก้อยเครื่องขี บ่เป็นดีสักหยาด ปาหื้อขาดปี้น้องมิตรแก้วป้องสหายคำ ย้อนว่ากำมาถ้อยละ ย้อนว่ากำมาจาถ้อยสนส่อถ้อยนานา เกยอยู่เกหาร่วมข้าง ก็มาห่างล้างหนีไกล เกยไปไหนร่วมซ้อนละ ตั้งแต่ก่อนเด็ก ข้ารักกันมาจองจอง ดังพี่น้องปงปัน เกยรักกันนักสุด ยังคิ้วโกรธโกธา ย้อนว่ากำจาเป็นเหตุ ได้ถึงเขตวำวาย โบราณหมายแต่ก่อน เจ้นปู่หม่อนไขจา ว่าลมใดในโลกละ จักแรงกว่าลมปากหาญ จักยากเหลือใจ หวานอันใดในโลก จักเพียบได้กำจาและนา ตัสมา เหตุนั้นไซร้ คนโลกใต้ญิงจาย มีหลวงหลายมวลหมู่นามา แม้นหากใคร่อยู่สวัส ดี สติมีอย่าได้ขาด ปัญญาอาจตามหลัง อย่าฟังกำเก่า อันเป็นข่าวหัวหาง กำเล่าว่ากลางเหนือใต้ แม้นฟังได้เป็นแก่น อย่าได้เล่นตวยเขา จงฟังเอาไว้หู พิจาร ณาดูที่แจ้ง ก็อย่าฟังแทงปลายหลัง กำใดดีฟังเอาไว้ กำใดบ่ดีก็เอาหนีไกล แม้นว่ามีใผกล่าวถ้อย กำอ่อนอ้อยวอนจาหวาน อย่าใจอย่าบันลิงลู เจื้อกำอู้เขาจา พ่องนั้นนะ หวังหื้อได้ พ่องก็ใคร่หื้อเสีย อย่าหื้อจะได้เหียใจง่าย จุงพ่องจุไล่มายา พ่องก็มามุสาลวงหลอก พ่องก็มาผิดนอกกองธรรม นะ จาไขกำสนส่อ จากำล่อละถ้อยไหล อาจหื้อต้านได้เสียของ ได้ขี้หมองมนเศร้า หรือว่าค้นกำเก่ามาจาใหม่ กำบ่ใหญ่แปลงหา มักง่ายไขจาเสียบไหม้ หื้อต้านได้ตุ๊กใจ ใผจาไขดังนี้ นักปราชญ์เก่าจี้ไขปัน ว่า โทษของมันมีมาก กันตายจากเมืองคน เตี้ยงเอาตนไปเกิดนรกเดือดอเวจีแลนา ก็มีโดยประการดังกล่าวมานี้แลนา นิฏฐิตัง กิริยาอันเทศนายังธรรมหงส์สองหัว ก็บังคมสม เร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล สาธุ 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 เอา จบลงไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย หงส์สองหัวเนอะ ตี้ตุ๊ลุงเตศน์ไป ก็ยังบ่จบดีเตื้อนะ ศรัทธาญาติโยม แต่หมู่นั้นก็ปิ้นอารัมภบทไป ก็ปอตี้จะได้ใจความว่าหงส์สองหัวนี่ มันเป๋นปริศนาธรรมเหมือนกั๋นเนอะ ศรัทธาเนอะ เนาะ หงส์นี่มันมีสองหัว คล้ายๆ กับมันแฝดอะนะ เปิ้นก็มาสรุปได้ก็คือลุมปากเฮานี่เนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นจุผิดแผกแตกต่างกั๋น แล้วก็เลยแตกม้างกั๋นไปนะ หงส์สองหัวนี่อยู่ตวยกั๋นมา เมื่อยามค่ำยามคืนก็นอนตวยกั๋น ไปแอ่วลาในสอดเถินป่า ก็ไปกิ๋นอาหารไปตวยกั๋น ฮักกั๋นแปงกั๋น รักแปงแฝงใฝ่ มีความสามัคคาสามัคคี ปิ้นน้ำนึ่งใจ๋เดียว ก็คือตั๋วเดียวกั๋นอะ มีสองหัวอะเนาะ คุนแฝดนี่ใจ๋มันจะเหมือนกั๋น กึ๊ดก็จะกึ๊ดเหมือนกั๋นเนาะ ศรัทธาเนาะ แต่ว่านี่ปิ้นหงส์นี่สองหัวนะ ก็ไปเซาะว่าหากิ๋นอยู่ใจ้ๆ มีอยู่หั้นวันนึ่งอะเนาะ นายพรานเนี่ย นายพรานป่านี่มันสอดลาหาสัตว์โด สัตว์สิ่งหิ่งห้อยมันได้ มันก็เอาไปหมด เอาไปก๊าไปขาย ปิ้นกวาง ปิ้นฟาน เสือหมี ผีป่า มันได้ก็เอาไป มันเอาไปก๊าไปขาย มีอยู่หั้นวันนึ่งก็ไปสอดลาในป่าในเถิน ไปหันหงส์สองหัวนี่กะ ไปหันหงส์สองหัวเนี่ย โอ้ หงส์สองหัวนี่มันประหลาดแต๊ๆ บ่ากองหันปุ๊บ หันปุ๊บนี่นะ มันกึ๊ดเถิงพุทธเจ้าหอโขงว่าละโด กึ๊ดเถิงพญาเจ้าเมืองปู๊น กันว่ากูได้หงส์สองหัวนี่ไปถวายแก่พญาตันเจ้า พญาเจ้าเมืองเจ้าต้องปูนบำเหน็จ เจ้าต้องหื้อตกปันรางวัลปิ้นแน่แต๊นะ บ่ากองมันกึ๊ดได้ดังอั้นแล้ว มันก็ก้อยย่องๆ อยู่ตี้เฟยไม้หนา แล้วก็เอาแห้วไปตั้งบ่วงไว้ เนาะ ตี้หงส์มันนอนเนาะ โอ้ หงส์สองหัวน่ะก็กรรมปามาแต่งใบ้ ก็เลยโดนนายพรานนั้นจับได้เนาะ หลังจากจับได้แล้วมันก็ปาเอาหงส์นั้นไปปู๊นน่ะ เมืองปาราณสี ไปถวายพญาเจ้าเมือง พญาเจ้าเมืองก็ โอ้ ปิ้นสัตว์ตี้ประหลาดแต๊ๆ บ่เกยฮู้บ่เกยหันนี่ ฮับไว้ หื้อปูนบำเหน็จ หื้อรางวัลของนายพรานนั้นไปนะ แล้วก็เอาหื้อนางมเหสีเนาะ หื้อนางเนี่ย เอาไปไว้ เอาไปเลี้ยงไว้เนอะ เมื่อค่ำยามคืน โอ้ ฟังนกนั้นฮ้องก็ปิ้นดีวอนใหญ่ โม่นอกโม่นใจ๋วะ มเหสีเนี่ยก็ฟังมันฮ้องก็โม่น ขึ้นกึ๊ดไปแถมอย่างนึ่ง นางกึ๊ดว่า หงส์สองหัวนี่ถ้าแยกกันได้ ท่าปิ้นดีเนอะนะ คุนมันก็งาม ถ้าแยกกันได้ ก็ซ้ำจะปิ้นดี ก็เลยไปปรึกษาพระราชาพญาเจ้าเมืองอะเนาะ พญาเจ้าเมืองก็หันโตยนี่ เออ แต๊กะเนาะ ถ้าว่าแยกกันได้เนี่ย ปิ้นจะหื้อไว้หงส์สองหัวนี่ ก็เลยหื้ออามาตย์อะ อามาตย์ฮับอาสาเนาะ ว่าใผตี้ว่าเอามันแยกลางจากกันได้ปิ้นสองตัวน่ะ จะหื้อรางวัลตกปันเงินคำปิ้นอย่างหนัก อามาตย์นั้นก็ฮับไป ฮับไปอยู่หั้น ปู้โต ปิ้น 7 วันก็บ่ว่ากำหือ จะเยียะจะใด จะฆ่าจะผ่า จะปิ้นสองก็ โอ้ กันมันต๋ายนี่ เฮาก็จะมีโต้ษ เปิ้นจะใส่โต้ษเฮา มากึดไปกึดมาได้ 7 วัน กินบ่ได้นอนบ่หลับน่ะ นายอามาตย์นั่นน่ะ อามาตย์นั่นก็กินบ่ได้นอนบ่หลับ ก็เลยว่า เออ ไปผ่อหงส์สองหัว ไปสุยมันกะ ไปสุยสองหัวน่ะ หัวหนึ่งหลับอยู่นี่เนาะ หัวหนึ่งหลับอะเนาะ แล้วก็ไปสุยเปิ้นหื้อเปิ้นผิดกันน่ะ กันมันต๋ายไปเนี่ย มึงก็จะได้กินอาหารคนเดียว มันต้องไปเสียได้แบ่งปันเนาะ เอกอะ ไปสุยเปิ้นหื้อเปิ้นผิดกัน เอาเข้าเอาเข้า หงส์สองหัวก็ผิดกัน ผิดกันเพราะลุมปาก เปิ้นไปจุไปสุย ไปสนไปส่อ หื้อผิดพ้องมองใจ๋กัน หงส์สองหัวก็ผิดมาหมางใจ๋กันกะเนาะ โอ้ เกยอยู่ เกยกิน เกยนอนด้วยกันน่ะ มีความฮักแปงแฝงใฝ่ ก็มาผิดกันย้อนมือตี้สาม ปากตี้สามเนาะ เลยแยกกันได้วะ ประหลาดแต๊ๆ หงส์สองหัวได้แยกกันได้ คนหัว คนโตแล้ว ดูแน่ หลังจากแยกกันได้แล้ว อามาตย์นั้นเปิ้นก็เอาไปถวายนะ เอาไปถวายพระราชา พระราชาก็ โอ้ ท่านเมื่อเยียะจะใดเนี่ย ถึงแยกมันได้ เอาพร้าไปปาดกึ่งกา หรือว่าท่านมีสิปปคุณไป มีเวทมนตร์คาถาอย่างใด ตังนายอามาตย์ สันทันอามาตย์นะก็บอกไปต๋ามตังเก้าสุดปายเนาะ หื้อมันผิดกันนี่กะ พระราชาก็มาลำเปิงว่า โอ้ คนเฮา แม้แต่หงส์สองหัวเนี่ย โดยลุมปากตี้เปิ้นจุเปิ้นสุย เปิ้นนั้นมายุแยง ยุหื้อผิดกัน ก็ทำหื้อแยกกันได้ เปิ้นก็อารัมภบท ต๋อนนั้นก็พระราชาก็อารัมภบทไปถึงลุมปากของคนเฮานี่กะ ลุมปากของคนเฮานี่แผ่วเบานะ ทำหื้อเปิ้นฮักกันได้ ทำหื้อเปิ้นแตกม้าง หื้อเปิ้นผาจ้านกันได้เนาะ ทำหื้อเกิดสงครามได้นะ ทำหยังได้หลายๆ อย่าง ปลุกระดมกันหยังต่างๆ ก็ลุมปากเฮานี่แล้ว ศรัทธาญาติโยมนะ จะปิ้นจะต๋าย จะหื้อกำลังใจ๋ จะท้อแท้ จะหื้อเปิ้นฆ่าโตต๋ายกา สูมาเน่อ จะหื้อเปิ้นฮักกันกา หื้อเปิ้นมีกำลังใจ๋ต่อสู้ไปกา มันมีตี้ลุมปากนี่หมดอะนะ อันนี้พญาจอมเมืองก็อารัมภบทว่า คนเฮานี่อยู่กันด้วยความสมัครสมานสามัคคี ปิ้นน้ำหนึ่งใจ๋เดียวกัน ก็คือว่า ถ้าว่าเปิ้นคนใดคนหนึ่งมายุแยงกันนะ หื้อเฮาแตกม้างกัน ก็ความสามัคคีก็บ่มี บ่เกิดขึ้นได้นะ ฉะนั้นพญาจอมเมืองเปิ้นก็บอกว่า หื้อฮักกันแปงกัน อยู่กันอย่างปี้ ดีกันเหมือนน้อง หื้อปองดองกัน มีอันหยังจ้วยเหลือเฟื่อฟายซึ่งกันและกันไปอี้นะ แล้วก็หื้อมีความสมัครสมานสามัคคีกันเอกอะเนาะ พระราชาเปิ้นก็บอกไปทำนองนั้นน่ะนะ อันนี้เป็นตี้มาตี้ไปของหงส์สองหัวเนอะ ตุ๊ลุงก็เอามาสู่เล่าสู่จู้กันฟังเนอะ ศรัทธา ก็การเทศน์นี่ตุ๊ลุงก็กุ๊กกุ๊กมามาไปหน่อยเนอะ ตังปลาย จบลงไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นหงส์สองหัว ทำหื้อแตกม้างกันเพราะลุมปากที่สาม ฟังหูไว้หูเนอะศรัทธา เวลาว่าเปิ้นมาอู้มาจาหยังก็ดี ก็ต้องฟังหูไว้หู ข่าวที่เปิ้นกรองมาหรือไม่นะ ยิ่งบ่าเดี๋ยวเนี่ยข่าวกระทั่งตุ๊เจ้าก็นักนะศรัทธา บางทีก็เป็นตุ๊เจ้าปลอมก็มีนะ สิ่งที่เฮาหันอาจจะบ่เป็นอย่างอั้นนะศรัทธา บางเตื้อบางทีนี่ เปิ้นมีแผวฮับจ้างเป็นตุ๊เจ้าแล้วมาทำลายตุ๊เจ้านะ แล้วเป็นเงินเดือนน่ะนะ หื้อแตกม้างกันนะศรัทธาญาติโยมนะ ฟังหูไว้หูเนอะ เฮาอยู่กันอย่างมีความสุข มีวัด มีเป็นตี้จั้ง เป็นตี้ศูนย์รวมแห่งจิตใจเนาะศรัทธาเนาะ ฟังหูไว้หูเนอะ ขอบคุณเนอะ เจ้าภาพเนอะ เจ้าภาพวันนี้ก็มี ป้อหลวงเนอะ มีป้อหลวงอินคำ ชมพูพลอย ที่จริงเปิ้นขอฟังธรรม เปิ้นขอฟังธรรมมนต์รักป่าซาง บ่ใจ้ อันนั้นมันเพลงนี่ เปิ้นขอฟังธรรมมหามูลนิพพาน เซาะหาได้ก็เตียนให้ฟังเนอะ ป้อหลวงเนอะ ป้อหลวงอินคำ ชมพูพลอย เปิ้นเป็นมัคนายก เป็นป้อจารย์วัดปากล้อง ตำบลน้ำดิบนี่นะ ขอตานน้ำตานธรรม อุทิศบุญกุศล แผ่ผายยายบุญไปหายังเทวบุตรเทวดา เจ้ากรรมนายเวร สัพเพสัตตาทั้งหลายตวยเนาะ แล้วก็มีแม่ศรี แม่จิตรา อินเพลา น้องนางสาวปัทมา อินเพลา ดงป่าหวาย ก็อุทิศบุญกุศล เป็นเจ้าภาพธรรมตานหาเจ้ากรรมนายเวรตวยนะ แล้วก็ปี้นันพลจากท่าจำปีเนอะ เอาคัวยามาหื้อ เอาปอนกันตึงหลวงกันเนอะ ตุ๊ลุงก็ตั้งอกตั้งใจ๋เทศน์ อุทิศบุญกุศล แผ่ผายยายบุญไปหายังตุ๊ปี้ใจ๋ หรือว่าท่านพระอาจารย์ประเสริฐ สุริยวังโส อดีตพระลูกวัด วัดสิริมังคลาจารย์นะ ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ ตุ๊ปี้เปิ้นก็มีวัยอายุ 56 พรรษา 13 นะ เปิ้นได้ละสังขารไปเมื่อตะวานี่ เปิ้นจะประชุมเพลิงศพวันที่ 20 แล้วก็ขออุทิศบุญกุศลไปหายังพระธวัฒน์ ทิตตสุโข เป็นพระลูกวัดเหมือนกัน ที่วัดป่าตาน ตำบลม่วงน้อยเนาะ อำเภอป่าซาง อันนี้ก็ยังบ่ฮู้กำหนดการที่ว่าแน่นอนเตื่อว่าจะ ประชุมเพลิงศพวันใด ต้องรอตุ๊ปี้รงค์ก่อนนะ ตุ๊ปี้รงค์นี่เปิ้นอยู่เมืองน่านปุ้นนะ พระธวัฒน์นี่เปิ้นก็เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์ณรงค์ เปิ้นก็ลามาอยู่บ้านเกิด วัดบ้านเกิดนี่ได้ปีปลายนะ อันนี้ก็ยังบ่ฮู้กำหนดที่การประชุมเพลิงศพเตื่อเนาะ เอาปอนก่อนเด้อ เอาปอนก่อน ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา ภะวะ สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง สาธุ ก็มากึดว่าแวดวงสังคมผ้าเหลืองเนี่ย โอ้ย อย่าว่า มรณภาพกันไป ซัดไปซัดมาก็เป็นตี้ผ่านเนี่ยหลวงนะ เป็นปีม้วยเหมาะ เปิ้นบอกว่าปีม้วยสมณะจ้ะเนี่ย แล้วก็เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไปก็มีหน่อมีเจ้าขึ้นมาเนี่ย ศรัทธาเอ้ย วัดวาอารามก็กว้างก็ขวาง บางวัดก็มีตุนเดียวก็เดียว เอาใจใส่ดูแลกันเนอะ ไปช่วยกันกวาดเนอะ เนาะ ไปช่วยกันผ่อวัดผ่อวาพ่อง แต่ไปละไปขว้าง ว่ากองทัพนั้นเดินด้วยท้อง ผ่อคอยดูแล อาหารการกินนี่สำคัญ ญาติโยมทั้งหลาย คนเฮานี่ ซ้ำเตื่อก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าบ่ได้ออกบิณฑบาตกันเนี่ย ผ่อคอยดูแลนะ อย่างตะวานี่ชมเชยเนอะ ชมเชยพี่น้องตังบ้านใหม่ป่าฝาง เปิ้นจัดการงานศพของตุ๊ลุงมงคล สุมังคโล ก็เรียบร้อยผ่านไป คณะสงฆ์ก็ปิ๊นกันดี ปิ๊นสังฆสามัคคีกันดี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเปิ้นก็ปิ๊นเก๊าปิ๊นกาน จนว่าประชุมเพลิงเปิ้นถึงจะปิ๊กนะ คณะสงฆ์ในตำบลโดยมี เมตตาธรรมอาจารย์พระครูสถิตสารคุณ พร้อมคณะสงฆ์นะ ตึงอำเภอเนาะ เปิ้นมาช่วยกันแต๊ๆ ศรัทธาญาติโยมแถมก็หนีบ่ละกั๋นเน่อ องค์ตานก็นัก อันนี้สมเกียรติเปิ้นแต๊นะ เปิ้นเรียกว่าสมศักดิ์ศรี ตุ๊ลุงมงคลเปิ้นมาบำเพ็ญบารมีธรรมอยู่ที่วัดใหม่ป่าฝางได้ 4 ปี๋ป๋าย ก็ได้อยู่ปราสาทหลังงามนี่ โดยอาจารย์ประสิทธิ์ มณีวรรณ เปิ้นปิ๊นเจ้าภาพ ตานปราสาท 55,000 ตุ๊ ครูบาอาจารย์ก็ช่วยกันนะ ก็เรียบร้อยผ่านไปเนาะ งานนึ่งแล้วก็มาจับงานนึ่งเนี่ยนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงก็จะได้ไปช่วยตังพี่พ้องนี่ ตัง วัดสิริมังคลาจารย์ ก็พระลูกวัดนะ ตุ๊ปี้ใจ๋ ยิ้มแย้มแจ่มใส บ่มีโขดบ่มีเกียดเนี่ย บ่มีกิเลสโทสะนะ ก็เปิ้นโดยวัย 56 พรรษา 13 เปิ้นจะเผาวันตี้ 20 เน่อ ก็ไปร่วมทำบุญกินตานกั๋น เอาละ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ เอาปอนก็เอาไปแล้ว เอานี่มาว่ากำก่อนเนาะ เดี๋ยวจะประกาศข่าวสารงานบุญของครูบาอาจารย์ก่อนนะ สาระธรรมยามเจ๊าวันนี้เนาะ ไม้ใหญ่ย่อมเจอคมขวาน ไม้ใหญ่ย่อมเจอคมขวานนะ ศรัทธา คมมุยเนี่ยกะ ไม้ใหญ่นะ อู้ ไม้ตั๋วนี้เหลาดีงาม แต๊ๆ นะ เอาไปฟันบ่ะ เอาไปแป๋งเสาเฮือนเนี่ย หรือเอาไปเลื่อยเนี่ยนะ ย่อมเจอคมขวาน คนเด่นต้องมีคนด่า คนมีปัญญาจึงมีคนลองดี เนี่ย มันมีนะ ศรัทธาญาติโยม เนี่ย และแปลว่าคนทำงานดี จึงมีคนริษยา ไอ้หมอนี่เนี่ยมันอย่างใดเนี่ย มันไค่ได้หน้าจ้าเนี่ย มันคนอิจฉาลอ เปิ้นเยียะก๋านดีก็ว่าเปิ้นไค่ได้หน้า อิจฉาริษยาเปิ้น เรียกว่าปรากฏการณ์เช่นนี้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดา หื้อเข้าใจ๋ว่า หื้อเข้าใจ๋ก็คือว่า มันคือโลกธรรม คือสัจธรรมตี้อยู่กับโลกนี่นะ มันมีหยังพ่อง มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีตุ๊กข์ มันเป๋นของกู้กั๋นกับโลกเน่อ โลกธรรมตังแปด มันได้มีประสบพบเจอเหมือนกั๋นหมด อะนะ พระเจ้าอยู่ในวิหารเขายังติปากบ่ได้อะนะ ฉะนั้นญาติโยมตังหลายจะไปถือเป๋นจริงเป๋นจัง คนเฮานี่มันตึงมีหมดอะนะ เตียวตวยกั๋นมาสามคนอะ คนนั้นแวะเข้าบ้าน สองคนนั้นเล่าขวัญตวยก้นละ มันมีนะ ศรัทธาญาติโยมเนาะ เพราะว่าบ่ต้องไปสนใจ๋ นะ คนเล่าคนขวัญ เล่าขวัญเฮาน่ะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แค่ลมปากเน่อ นะ ไปกึ๊ดใจ๋นัก เปิ้นก็บอกว่าก่อนเข้านอน หื้อเฮาถามตั๋วเองว่า วันนี้มีเรื่องใดพ่องตี้เฮาบกพร่องนะ แปลว่าคุณปะแล้ว จงบอกกับตั๋วเองว่า วันพูกเกิดเน่อ วันพูกจะทำดี จะบ่ทำ บ่หื้อมันเกิดขึ้นอีกเน่อ เรื่องนี้นะ วันพูกนี้จะหื้อมันเป๋นอันดีของชีวิตนะ บ่หื้อมันเกิดขึ้นแล้ว เรื่องอี้บ่หื้อมันเกิดแล้ว นี่นะ ถ้าทำอย่างนี้เสมอ บ่จ๊านาน ไผโทรมาโดย อ่านในไลน์อะ บ่จ๊านานนี่ เฮาก็จะเปลี่ยนตน เปลี่ยนคนใหม่ ตี้น่าฮัก แล้วก็น่านับถือ เคารพไหว้ตั๋วเก่าได้ จบไป แน่ ขอบคุณต้านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนาะ เปิ้นส่งมาก็เป๋นคำขวัญ เป๋นคติธรรมนะ เอาละ ตุ๊ลุงจะประกาศข่าวสารงานบุญนะลุงนะ ข่าวสารงานบุญก็มีบ่หลายหรอกเนาะ ความจริงนี่เปิ้นก็จะมีมาอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าตุ๊ลุงฮู้เปิ้นได้ มีว่าแล้วเน่อ 16 17 นะ งานประเพณีสรงน้ำพระธาตุครูบาจักร อินทจักโก อดีตเจ้าอาวาสวัดทุ่งโป่งนะ ว่าเปิ้นแข่งกลองโหลงกา ต่างงานตุ๊ปี้โอมเขาอะ แล้วก็วันตี้ 17 วันนี้ก็ เป๋นวันแต๊แล้วเน่อ มีก๋านทำบุญ แล้วก็มีก๋านสรงน้ำอนุสาวรีย์ของครูบาจักรตลอดวันเน่อ มีซอของคณะแจ็ค ชัยวัฒน์ ตวยนะ ตี้วัดทุ่งโป่ง ตำบลเหล่ายาว อำเภอบ้านโฮ่งนะ งานต่อไป 19 20 21 นะ มีงานนะเหมาะนะ มีนาเนี่ยนะ ประเพณีสรงน้ำพระธาตุของวัดปทุมสาราราม บ้านสันปูเลย ก็มีซอหยังหื้อฟังโดยเนาะ เจิญเนอะ ตังปี้หนานลือกันเนาะ ป้อจารย์เสียว 18 19 20 มีนา ก็ตังวัดทาหลายสาย ก็จะเริ่มแล้วเนอะ อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน เปิ้นจะมีงานทำบุญตานเทาะเนอะ พระธาตุ ก็ขอปากันไป ก็ตุ๊ลุงเสา แล้วก็แม่ปา แม่ปานี่เปิ้นอยู่ทาหลายสาย ฟังปิ้นประจำ ฝากประกาศมานะ อ้าว วันที่ 5 เมษา อันวันนี้วัดจันทร์เปิ้นกันเนอะ กัลยาณิวัฒนา วัดจันทร์นี่ 5 เมษา เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุเนาะ แล้วก็วันนี้ละเนอะ ศรัทธา เปิ้นเริ่มแล้วนะ สำหรับงานปอยหลงที่วัดต้นผึ้ง ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดหละปูน เปิ้นก็พิธีสงฆ์เนี่ย พระสงฆ์พิธีนั้นแต๊ๆ นะ ก็วันที่ 19 นะ วันติ๊ดที่ 19 มีนาคม เวลา 10 โมงนะ พระสงฆ์ท่านนั้น โอ้ หลายเนอะนะ อาจารย์ท่านพระมหาธีรพันธ์ ธีรกิตติ เจ้าคณะตำบล นะ เปิ้นปอยหลงหลายอย่าง ศรัทธาญาติโยม เปิ้นเริ่มวันนี้แล้วนะ จะเริ่มวันนี้ละ วันนี้วันพูก ห้างน้อยห้างหลง ครัวตานเข้านะ ที่วัดต้นผึ้งเนอะ 17 18 19 นะ ของเดือนมีนา ไปปอยหลงหลายอย่าง ปอยหลงศาลาเก้าห้อง ปอยหลงศาลาบาตรไม้สัก ปอยหลงหอฉัน ปอยหลงห้องน้ำ ปอยหลงกู่อัฐิครูบา กำแพงวัดรอบวัดด้วยนะ โอ้ วัดเปิ้นงามเนอะ ศรัทธาเนอะ วัดเปิ้นกว้างขวาง แล้วก็ศรัทธาเปิ้นก็มีหลายร้อยนะ เปิ้น 400-500 ปุ๊นก้าเนาะ เปิ้นมีหลายหมู่นะ แล้วก็วันที่ 24 25 26 มีนาเนอะ ก็เจิญแอ่วงานร่วมบุญงานปอยหลงเสนาสนะภายในวัด ณ วัดบ้านก้อง บ้านก้องสบทาเฮานี่นะ ตำบลปากบ่อง อำเภอป่าซางเนอะ เปิ้นจะมีปอยหลงนะ แล้วก็เจิญร่วมทำบุญปิ้นเจ้าภาพงานพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูสุนทรพรหมคุณ หลวงปู่ครูบาบุญชุม ขันติโก เนอะ อายุ 95 พรรษา 75 เนอะ อดีตนั้นเปิ้นปิ้นเจ้าคณะอำเภอจอมทอง อดีตปิ้นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอจอมทอง และอดีตนั้นปิ้นเจ้าอาวาสวัดน้ำตกแม่กลางนะ น้ำตกแม่กลาง กันเข้าไปดอยอินทนนท์ก็อยู่ซ้ายมือน่ะ ที่เจดีย์ธาตุงามๆ ซุ้มประตูงามๆ นะนะ หลวงปู่ได้สร้างหมดอะนะ ในระหว่างวันที่ 23 เนี่ย ใกล้มาแล้ว 23 นี่อาราธนาสรีระร่างอันไร้ดวงวิญญาณของครูบาขึ้นสู่นอนปราสาทเมรุใหม่ นกหัสดีลิงค์ภายในลานวัดนะนะ แล้วก็เปิ้นจะพระราชทานเพลิงศพวันที่ 26 เนอะ 23 ถึง 26 มีนาเนอะ ที่วัดน้ำตกแม่กลาง เมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ครูบาบุญชุม ขันติโกนะ ไปร่วมกินร่วมตาน ประกาศเจิญจวนเนอะ ต่อไปเป็นงานนั้น บวชเณรภาคฤดูร้อนเนอะ บวชเณรหมู่ ก็วันที่ 3 เมษาเนอะ ทางคณะสงฆ์ตึงสองตำบล เขต 1 เขต 2 ของตำบลดอยหล่อนี่นะ เปิ้นจะมีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อน นะ ไผที่มีกุลบุตรละอ่อนไป เอาไปฝาก แล้วก็ถ้าบวชโลดก็ได้ เรียนหนังสือฟรี แล้วก็ไผจะอุปสมบทจะเปกเป็นตุ๊เจ้า ก็เจิญก็ได้เนอะ นะ มาบวชฟรีได้ โครงการเปิ้นก็ 3 ถึง 10 เมษาสิ้นสุดโครงการนะ ที่วัดดอนจืน ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูมานัสสุทธิกร เจ้าอาวาสนะ แล้วก็ครูบาอาจารย์ตึงสองตำบล ตึงสองตำบลนะ ที่วัดดอนจืน ในวันที่ 3 เมษา ก็บวช วันที่ 10 ก็เป็นสิ้นสุดโครงการเนาะ คณะสงฆ์ตำบลยางคราม ก็เปิ้นจะบวชกันที่วัดใหม่พัฒนา ในวัดเจ้าคณะตำบล ในเมตตาธรรม อาจารย์พระครูสถาพรพัฒนารังสี เจ้าคณะตำบล เปิ้นจะบวชวันที่ 6 เนอะ ถึง 12 เมษา เปิ้นจะบวชวันที่ 6 ถึง 12 เมษานะ ตุ๊ลุงก็จะได้ไปจ่วยเปิ้นอยู่กะเนาะ เปิ้นนิมนต์ไว้แล้ว ที่วัดใหม่พัฒนาเนอะ ที่ปุ้นป่าฮกฟ้าเนี่ย เดี๋ยวก็ลืมไปก่อนเนอะ ป่าฮกฟ้านะ เมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุนทรปัญญารัตน์นะ เปิ้นก็เอาใบมา เขียนลายมา แล้วมันตัวน้อยนะ ก็เดี๋ยวก็ตั้งใจผ่อแหมกำเนาะ ที่ปุ้นด้วยเนาะ วัดตุ๊ลุงส่งเขานะ วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบาน เหมือนว่าวันที่ 30 ลงทะเบียนนะ แล้วก็วันที่ 31 ก็เปิ้นจะบวชนาค แห่นาคกัน แล้ววันที่ 32 ว่าไปมีอะไรตุ๊ ปุทโธ วันที่ 1 กะ วันที่ 1 เมษาบวชเนอะ ที่วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบาน ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์หลวงป้อท่านพระครูบุญส่ง โสภณจิตโต แล้วก็ท่านพระอาจารย์เอกพล จุตินทโร มูลโลกนะ เปิ้นจะมีบวชหมู่เหมือนกันเนอะ บวชเณร อุปสมบทด้วย เจิญร่วมทำบุญปอยส่างลองเนอะ ปอยส่างลองบวชลูกแก้วนะ ที่วัดพระเจ้าอมลิ้น หรือว่าป่าปี วัดป่าปี พระเจ้าอมลิ้น อยู่ในเขตตำบลสบแม่ข่า อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ ระหว่างวันที่ 7 8 9 เมษาเนอะ หารายได้ซื้อที่ดินขยายเขตวัดป่าปีโดย พี่น้องสกายร่วมใจ สกาย 5 ศรัทธาในพระสัทธรรม ฝากประกาศมาเนอะ แถมงานหนึ่งอันนี้ อันนี้ต้นโชคเนอะ วัดต้นโชค โอ้ ก้าจื่อก็เป็นมงคลแล้วนะ ไผเข้าไปนี่ได้โชคได้ลาภหมดนะเนอะ เอา 24 25 26 มีนาเนอะ 66 นี่นะ เปิ้นจะมีปอยหลวง ที่วัดต้นโชค ตำบลเหมืองจี้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเนอะ เปิ้น ปอยหลวงหลายอย่าง ปอยหลวงพระพุทธไสยาสน์ พระเจ้านอนโดยนะ แล้วก็อาคารปฏิบัติธรรม กุฏิรับรองสงฆ์โดย กำแพงวัดแถม 50 ห้อง ห้องน้ำแถม 20 ห้อง บ่ดู โอ้ เปิ้นแปงแต๊แปงว่าเนอะ ตุ๊ปี้แก้วนี่นะ เปิ้นปิ้นพระครูแล้วเนอะ พระครูสมุห์ถาวร ถาวโร ตุ๊ปี้แก้ว เจ้าอาวาสวัด ต้นโชคฝายแป้น วันที่ 19 นี่เปิ้นจะตานตุงเนอะ 19 นี่นะ มีนา วันที่ 19 นี่เปิ้นจะตานตุง แล้วก็ป้อหลวงทวี ลังกาพินธุ์ ไวยาวัจกรวัด ป้อจานวัด ป้อจาน ล่ามวัด เลขวัดนะ ป้อหลวง แม่หลวง ป้อหลวง ผู้จ่วย อบต. สท. เอากันติบดีเนี่ย โอ้โต วัดต้นโชคนี่ม่วนแล้วนะ เปิ้นเมินได้ฉลองเนี่ยนะ ก่อนตุ๊ลุงเคยไปนะ สมัยปี้นันนั่นน่ะ เปิ้นปิ้นตุ๊ลุงอ่ะนะ ปี้นันนั่น เดี๋ยวนี้ปิ้นจานกันเนาะ อยู่หนองจ้างอ่ะ ปี้นันนั่นอ่ะ วัดหนองจ้างอ่ะ วัดของตุ๊ลุง เนี่ย อย่างนั้นก็ไปลืมนะ วันที่ 19 ตานตุง 24 25 26 นะ ฉลองปอยหลวงที่วัดฝายแป้น หรือวัดต้นโชคนะ แถมงานหนึ่งนะโยมนะ แถมงานหนึ่ง ในวันที่ 17 ก็วันนี้แหละนะ หลวงพ่อจะเดินทางไปวันนี้กะ ที่วัดหนองมะจับ ตำบลแม่แฝก เปิ้นจะมีการฉลองตราตั้งเจ้าคณะตำบล เจ้าคณะตำบลแม่แฝกเขต 1 เนอะ ในเมตตาบารมีธรรม ท่านพระครูสุจิตเมธวัฒน์นะ สุจิตเมธวัฒน์ อันนี้เปิ้นปิ้นเจ้าคณะตำบลแม่แฝกเขต 1 วันนี้นี่เนี่ย ก็จะมีงานวันนี้ละเนอะ 17 นะ นะ เวลาก็ประมาณว่า 9 โมง 30 นะ ไผจะไปเปิดโฮงตาน ไผจะไปแสดงมุทิตาจิต ไผจะไปร่วมปิ้นเจ้าภาพ ปิ้นเจ้าภาพอันสังฆทานก็เจิญกันได้เด้อ ตุ๊ลุงเคยไปสองเตื้อ ไปปอยหลวง ไปโดยหลวงพ่อนะ แถมงานหนึ่งนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย อันนี้วันที่ 12 เมษาเนอะ 12 เมษานี่ก็เปิ้นจะมีงานไหว้สาปารมี วันกตัญญู วันคล้ายวันมรณภาพของหลวงปู่ครูบาอิน อินโทเนอะ พระครูวรวุฒิคุณ วัดใหม่หนองหอย ตำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ วันที่ 12 เมษาเนอะ 12 เมษา ในเมตตาบารมีธรรม อาจารย์พระครูสังวรยติกิจ ศิษย์กตัญญู เปิ้นจัดกู้ปี คนนักคนหลายนะ ป้อหนานปันเขานี่ พระสงฆ์มันก็หลายนะ มีเป็นเจ็ดแปดตนหมดเนอะ นะ มีตึงตุ๊เจ้าไทย ตุ๊เจ้าเมือง แล้วก็ตุ๊เจ้าอันพี่น้องไต ตุ๊ลุงก็ไปกู้ปี โอ้ย คนนักคนหลาย โฮงตานนี่มีเป็นร้อยซะนะ พี่น้องไตก็มากัน โอ้ ขายตุ้งบ่มแตนแหละนะ วันที่ 12 เมษาเนอะ 12 เมษา แล้วก็อันนี้เป็นวันเนอะ ตะวานี่ปะตุ๊ปี้บิน ตุ๊ปี้บินก็คือท่านพระใบฎีกาศิวนาถ สีโล เจ้าคณะตำบลนครเจดีย์เขต 2 เจ้าอาวาสวัด สุวรรณวิหาร ว่าเปิ้นเอาใบมาให้ตุ๊ลุง นิมนต์หลวงพ่อกำเนอะ ให้น่ะ ไปเปิ้นมา เปิ้นเปลี่ยนจากวันที่ 12 เป็นวันที่ 10 เนอะ 10 เมษานะครับ ที่วัดสุวรรณวิหาร งานสรงน้ำอนุสาวรีย์ของครูบาเขื่อนคำ อัตตสันโต แล้วก็สรงน้ำพระธาตุนะ ที่วัดสุวรรณวิหารแม่อาวเนอะ เปิ้นก็จะมีงานกัน แล้วก็วัดของเนี่ยกะ ตางงานปี้หนานวินเขานะ ก็ไปกินไปตานกันเด้อ แถมงานหนึ่ง อันนี้งานของ วัดสันเหมืองเนอะ งานสุดท้าย 15 16 เนอะ ก็เจิญร่วมทำบุญงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์พบโชคบุญทวีศรีสันเหมืองนะ ในระหว่างวันที่ 15 16 เมษาเนอะ วัดสันเหมืองก็ตั้งอยู่ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดละปูน วันที่ 14 เป็นวันตกแต่งดาเนอะ จัดเตรียมสถานที่ วันเสาร์ที่ 15 เมษานี่ก็เวลา 15.39 คือบ่าย 3 โมง 39 ก็พระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน 29 รูป โอ้ หลายเนอะ พระสงฆ์ทั้งนั้น 29 รูปเจริญพระพุทธมนต์นะ ป้อจารย์ก็โอกาสเวนตานถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์อนุโมทนา อันนี้เป็นวันที่ 15 นะ แล้วก็วันที่ 16 นี่เวลา 9 โมงเป็นต้นไปเป็นวันติ๊ด 16 นี่เป็นวันปากปีเนอะ ก็โหวัดโหวาศรัทธาญาติโยมต่างอำเภอต่างบ้าน แล้วก็บ้านเฮาก็ดี เปิ้นก็จะได้แห่เครื่องไทยทานเข้าร่วมทำบุญตลอดวันเนอะ แล้วก็สรงน้ำธาตุกันตลอดวัน ที่วัดสันเหมือง วัดของพระอาจารย์เน้นหลัก ปัญโญนั่นเนอะ พี่น้องเมืองเป้าเมืองฝาง พี่น้องตางเวียงป่าเป้าที่ฮู้จักมักคุ้น เคารพนับถือในตนโตของท่านพระอาจารย์เน้นหลักก็มาเนอะ ป้อกำนันวิวัฒน์ ปัญโญยอดเขานี่ พอลำติบ เปิ้นจะมีการขึ้นนะ ก็มีซอหื้อฟังตวย มีซอแล้วก็มีอัน มีย้อนยุคกลุ่มหนุ่มสาวหื้อผ่อตวย นะ อันนี้ก็ข่าวสารงานบุญนะ ศรัทธาญาติโยม แล้วก็มีแถมหลายวัดอยู่ ความจริงก็มีแถมหลาย มันถ้าใครมีทุกวัดอะนะ งานประเพณีอะ มีเกือบทุกวัดเนาะ แม่สีทอน อันนี้อยู่ไชยปราการ ตักมาตังหลาย ชมรมสกาย 82 แล้วก็กลุ่มคลื่นสีขาว 138 นะ และกลุ่มเทพารักษ์เพื่อนพ้องน้องพี่ ว.2 ว.8 แล้วก็แม่ครูเกษณี โดยโยมนวลนิช เชาวชาติ ฟังเพลงโดยเจ้า ฟัง แม่สายฝน แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ ตะวาก็ปะกันเนอะ ที่งานศพปุ้นน่ะ ที่ใหม่ป่าฝาง เปิ้นเอาโฮงตานไป ฟังอยู่ปุ้น อยู่หนองผาขาว แม่หลวงสายฝน พี่อ้ายบรรจง กันทวงศ์ กราบไหว้สาตุ๊ลุง ฟังอยู่ครับ ว่ายิ่มไปปะกันโน่นนี่ มาแสดงตนแสดงตัวกะ น้ำดิบเหนือเนอะ โอ้ เปิ้นก็ไปกันหลาย แม่ครูทองคำ ทิวงศ์คำ เสาหินสีบัวบานเนอะ นี่นะ แม่อุ้ยน้อง นี่ก็ไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า มีพระสม มีแม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง นะ แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง นี่เปิ้นก็ฟังอยู่เจ้า อยู่แสนพรหมทุ อยู่ หนองห้า น้ำบ่อหลวงกะ นะ อยู่หนองห้า ตำบลน้ำบ่อหลวง ในเมตตาท่านอาจารย์พระครูสมุห์วิศวัฒน์ วรกิจโจ ด้วยนะครับ ไหว้สานะครับเนอะ แม่ครูซอ สายพิน กัลยา อันนี้แม่ครูซอเนอะ จากตำบลบ้านขอ ขอกราบไหว้สาครูบาสังฆะ ป้อหลวงน้อย ป้อหลวงน้อย โดยตุ๊ลุง ฟังตุ๊ลุงอยู่ โอ้ 104 เนาะ .50 แม่แดง อำพร แม่แดง อำพรนี่เปิ้นอยู่อัน เต็นท์ดอกไม้เนอะ เต็นท์ดอกไม้ก็จอมตอง ฟังอยู่เจ้า หื้อกำลังใจตุ๊ลุง ขอบคุณเนอะ แม่จงดี เชื้อกันทา จากเมืองฝางเนอะ ฟังอยู่เจ้า แล้วก็พี่น้องจากบวกก๊าง สันกำแปงนะ โยมผ่องศรี แก้วฟั่น อยู่สันกำแปง แม่หลวงสุมา ลังกาพินเนอะ นี่ก็อยู่ป่าห้า ป่าห้านี่ตำบลเหมืองจี้เนอะ ที่เปิ้นจะปอยหลวง แม่หลวงสุมาเขา แม่พลอยมณีเขานี่เปิ้นปิ้นสล่า ดู เปิ้นจะแปงโคสูตรโคถอน ตางโคหยังต่างๆ นะ ขึ้นต้าวตังสี่ก้าเนี่ย เปิ้นแปงได้หมดอ่ะ ขันตั้งขันสังเนี่ยเปิ้นไปห้างไปดา โอ้ อันนี้ก็ปิ้นอัน ผู้ที่สร้างสรรค์ แล้วก็บอกให้ลูกศิษย์ด้วยนะ บอกเขา ให้เขาเห็นพ่อง แม่ชีกันธนี สายยะ นี่จากเวียงป่าเป้า นิกร ชัยน้อย นี่ อันนี้ก็อยู่หนองล่อง โอ้ ว่าก็ปะแม่หลวงนุชเขา ชัยน้อย ก็หลานต่อหลานน่ะ ป้อหนานทรนะ ก็ชัยน้อย ชัยน้อยหลายกะ สารวัตรวิชัย ชัยน้อยแถม นี่ คุณแม่สิรินทิพย์ บุญเลิศ อันนี้เปิ้นก็อยู่กรุงเทพฯ ฟังจากมือถือนะ กราบไหว้สาตุ๊ลุง ฟังอยู่เจ้า แล้วก็โยมยุพิน หอมมาลา พี่น้อยจากแม่โยกเนอะ ในกลางเวียงเจียงใหม่น่ะ สลักกลางเจียงใหม่ ฟังอยู่เจ้า พุทธิธรรมคนเดิม ในเมตตาบารมีธรรม หลวงป้อพระครูพุทธิธรรมสุนทร รองเจ้าคณะอำเภอลี้ วัดแม่ตืน ไหว้สานะครับเนอะ บางทีเปิ้นก็ส่งข้อคิดข้อธรรมนะ คติธรรมมาหื้อตุ๊ลุงอ่านพ่องเนี่ยนะ ขยายเปิ้นว่า เป็นวิทยาทาน บุญส่งจากลำปาง โอ้ พระอาจารย์นิคม ไหว้สานะครับเนอะ วัดพระธาตุดอยสะเก็ดนะ เปิ้นก็ฟังอยู่ บ้านสวนดอยหล่อ พี่หนานพลเนอะ ฟังอยู่ สุทัน โอ้ ลื้อหลง ลื้อหลง มาแล้ว ฟังอยู่เนอะตุ๊ เดี๋ยวนี้ก็ได้แต่เกิดรถนะ แตนพุ้นเนอะ โอ้ อันนี้เจ้าอธิการวิชา สุจินโนเนอะ ตุ๊ปี้ชา ตะวาเปิ้นก็โทรมาเนาะ อู้กันจ๊าดเมินเกี่ยวกับเรื่องงานศพ ในเมตตาธรรมอาจารย์พระครูสุจินธรรมานุวัฒน์นะ อันนี้พระราชทินนามของเปิ้นนะ วันที่ 7 เนี่ยเปิ้นจะมาฮับที่วัดพระธาตุเจ้าสะหลีจอมตองเนี่ยนะ เจ้าอธิการวิชาเนี่ยเปิ้นเป๋นพระครูเนอะ นะ เกมไว้เด้อ 200,000 จะฉลองพัดยศนะ โอ้ ปตปัตตานนี่ ปตคุณล่ำคุณรวยเด้อมนเนอะ สถานเนอะ กาพระครูสุทัศน์ กันทวังนี่ ปตก็เหลือกินแล้ว ป้อจารย์นี่นะ โอ้ กินกับตุ๊ อันนี้ตุ๊ ปอดเป๋นจานน่ะเนาะ ตุ๊ได้เด้อ ผมก็ได้เด้ออันน่ะ ป้อนะ ป้อจารย์ อันนี้เป๋นการตักตังหลายเนอะ สาธุขอบคุณหลายๆ เนอะ ที่เปิ้นตักมาตังหลายนะ แต่ตุ๊ลุงมีเฟซบุ๊กนะ เอาละ ตอนนี้จะเริ่มแล้วนะ เปิดสายแล้วเนาะ สาธุเนาะ นะ ตุ๊ปี้ พระอาจารย์เน้นแหละว่า ตกโหก็โหลดอาบน้ำไว้นะ เอา เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้า ป้าน้อยกัดนัดเจ้า ต่อ น้ำตามดส้มนะเจ้า มันไข่มดส้ม กู่กับผักหวาน ถึงฤดูกาลมาพร้อมกันเจ้า เอาแกงโตยกัน ของกินบ่าเก่า ลำแต๊ๆ เจ้า ลำดี เดือน 6 เดือน 7 ก็ครบรอบปี อาหารดีๆ ก็คือไข่มด ไปซิเอามา มันน่าสลด เรากินไข่มดแท้นา มดส้มตังหลาย ต้องหลั่งน้ำตา ซิลูกเอามา น้ำตาตกเจ้า อาหารมนุษย์ เอามากับข้าวหลายร้อยอย่างเจ้า บ่เอามากิน เฮาอยู่ปลายไม้ เฮาก็มีศีล มนุษย์เดินดิน ศีลครบก่อเจ้า เล่นไข่มดแดง เอาแกงกับข้าว กินผักกันเจ้า สุขภาพดี หยุดกินเฮาเตอะ ได้ออก ได้รอดชีวี อยู่ต่อแถมปี ยังดีเนอะเจ้า กำยองวันละกำเนอะเจ้า กำว่ามึ่งไปเนอะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าเผลอไปเนอะเจ้า วันพุธต่อไข่มดทั้งตอนหนึ่งเนอะเจ้า เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ฟังอยู่เนอะ โอ้ แม่ครูซอให้หน่อยมันดิ เจ้า เอาเรื่องขี้เหล้าลืมเมียเนาะ เจ้า ค่อยฟังไปก่อนเถอะเจ้า ตัวข้าจะเล่าที่เขาดื่มเหล้าสุรา ขอหมู่จุมพี่น้อง ระวังกำอู้กำจา เพราะการดื่มเหล้า สุราจั่งพาเกิดความประมาท เห็นเธอเมายาละเหยอู้จาพิฆาต ก่อกวนทะเลาะวิวาทกับลูกเต้าเมียแปง กันเมามาแล้วชอบอู้ปากกาเสียงแข็ง หาว่าลูกเต้า เมียแปงใจบ่สาดบ่จืด ต้องโซะหาเรื่องหาราวที่บ่ดีมาอู้มาอู้ หาว่าเมียมีจู้กับคนนอกบ้านนอกจอง คนใดทำแบบนี้จะปาห่อนเข้า ห่อนของ การหิหาเงินทองก็ได้ตึงตุกตึงหา เป็นปากผิดกันกู้วันกู้คืน ฟังกำซอเรื่องนี้ ไผจะไปฝ่าฝืน ใคร่หื้ออายุยืน ก็หื้อจ้างโลกจ้างหลีก เจ้า แต่อีพวกนอตุ๊ลุงเนาะ ว่าเป็นนักสายไม้ ก็จะเข้านะเจ้าเนาะ วันนักแต่ฟังซอเนาะเจ้าเนาะ ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ เจ้า สาธุ เจ้า ขอบคุณตุ๊ลุงเนาะ ที่นำธรรมคำสอนนะเจ้า ขอบคุณเจ้า เจริญพร กำลังใจด้วยเนาะ แม่ครูซอเนาะ แม่หลวง แม่ครูสายพิน กัลยาซอ เปิ้นมาซอ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่หยัง แม่สายพิน แม่สีพาน แม่สีพาน บ้านห้อง โอ้ ตื่น 3 โมงแล้วเจ้า แม่สีพาน บ้านห้อง ห้องหลวง โอ้ หงส์สองหัว มันก็ม่วนเนอะ คล้ายๆกับนกสองหัวนั่นเนาะ แม่ คล้ายๆกันนะแม่ เจ้า โอ้ ฟังมัน มันแง่ม มันตื่น 3 โมงอะ พวกเจ้ามาอยู่ พวกเจ้ามาฟัง พวกยกวัดม า เจ้า บัตร เจ้า กำลังใจเด้อ เจริญพร ด้านหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ เจ้า เสียงใสเลยนะ อื้อหือ เจ้า แม่ก็เสียงใสนะ เสียงใส 80 ปลาย แจ๋วเลยอะ โอ้ ฝนตกฟ้าฮ้องแต่คืน 8 โมงปวด โถๆๆ มันฮ้องอะ ตอนนี้ต้มปลาไหลหอ อ้าว ขอบคุณแม่เด้อ เจ้า สาธุ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า 80 ปลายแล้วนะ แม่สีพาน โอ้ เน้นหลักเน้นมนต์เลยครับ ครับผม กราบไหว้สาหลวงลุงครับ หงส์สองหัว ไปฟังกำสนกำซอ หงส์หัวหนึ่งหลับ มันก็ซุยหัวหนึ่ง หัวหนึ่งหลับ มันก็ซุยหัวหนึ่ง ในที่สุดก็แตกกัน แยกกัน อยู่กันบ่ได้ มันก็เหมือนนั้น วัสสการพราหมณ์กับ กษัตริย์ลิจฉวีอะเนาะ ไปอยู่ด้วยกันดีๆ ก็วัสสการพราหมณ์นี่ใช้เวลา 7 ปี ก็เอาเฮ้อกษัตริย์ลิจฉวีแตกกัน ครับ มันอย่า กำคนเฮานี่ จะฮ้ายก็ได้ จะดีก็ได้ ครับ ก็แสดงความเสียใจกับ พระคุณเจ้าที่เปิ้นล่วงลับดับขันธ์ไปเนาะ เอาปีนี้ปีหนึ่งแต่ น่าจะ พระคุณเจ้าก็ไปกันลุกๆๆ แสดงความเสียใจเด้อ สำหรับวัดวาอารามที่ต้องสูญเสียพระคุณเจ้า สูญเสียต้นไม้เนาะ ต้นไม้โก่น โอ้ เด็กอะ จำเป็นต้องช่วยกัน ต้นไม้โก่นบังก็จำเป็นต้องช่วยกัน ฮอดตะคืนนี้มันลมพอดีเนาะ ตะคืนนี้มันมีลมพอดีครับ เหมือนกับว่าเปิ้นมาสัญญาณว่า ต้นไม้โก่นไปทั้งสองต้นเนอะ ครับผม ครับ ยินดี ครับผม เด้อ ครับ แล้วกัน ลุงเสมอนะครับ ไหว้สานะครับ โต โอ้ สามเณรเอาหลักปัญโยนันเนอะ มาหื้อข้อคิดโตย ก็ตังหลวงปอคำมูลนี่ก็ดีกะ เปิ้นก็หื้อโจกดู อายุ 73 ปีอะเนาะ เจริญพร เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุลุง วันนี้ก็แคมวันเด้อ ตื่นขึ้นมา ก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรม ได้ไหว้พระโตยตุลุง ได้ฟังธรรมเด้อ แม่สุเกียว ศิลาพร ยินดี ที่สยามเมืองละปุนนะเจ้า เปิ้นฟังกันนักกันหลายนะตุลุง โอ้ 454 นี่นะ เปิ้นฟังกันหมดนะเจ้า ขอบคุณหลายๆเนอะเจ้า สาธุ เจ้า กราบไหว้สาเด้อตุลุง สาธุ สาธุเจ้า ศิลาพรเนาะ เจ้า สาธุ เอา 089 955 6506 เจริญพร กราบไหว้สาเจ้าตุลุง ฟังอยู่นะเจ้า แม่สายทอง ตะคืนนี้ฟังมหาสุชาติ บัดจบสะจำฝนมา ลมมา มีบ่าเฮ็ดตกสิ โอ้ย กาเนาะ ฟังชัดเจนเลยเนาะ ชัดเจนเลยเจ้า 98.75 เนี่ยเจ้า ยินดีหลายๆเนอะ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ สาธุเจ้า วันพรุ่งนี้ก็ยกวัดมาบ้าน วันพรุ่งนะ แต่มีการไหว้พระรับศีลเนี่ยกะ เจริญพร เอา ไหว้สาเจ้าตุลุง อุ้ยสาวคุ้มตะวันเนาะ เจ้า ฟังตุ๊ลุงตั้งหมด 2 โมงครึ่งอะ คุ้มตะวัน ไหว้ปอนสองรอบสามรอบละ ฝนตกเหมือนกันนะตุ๊ลุง นี่ ต้มหลาย แม่นเหมือนกัน ฝนตกฝนนะ เออ เนี่ย อันเนี้ย หมกๆ ฝนหดน้ำดอกน่ะ เออ พอดีแล้ว มันก็จะตกมาเรื่อยๆ กันเนาะ น่ะค่ะ มันตกเย็น ตกสบาย มีลม มีแฮง ยินดีอุ้ยสาวเนอะ คุ้มตะวัน เอาเป็นกำลังใจทุกคนเนอะ สา ธุ ม่วนขนาดเนอะ 089 955 6506 เจริญปอน กราบสาเจ้าตุ๊ลุง แม่เพ็ญว่าไปเลย เจ้า แสงไฟสว่างตา สัทธรรมะสว่างใจ สว่างตาได้แสงไฟ สว่างใจได้แสงธรรม เจ้า ชัดเจนได้ตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ยินดีหลายๆ เนาะ เจ้า กราบสาเจ้า คนสู้ชีวิตแม่เพ็ญขาวเตี้ย เจริญปอน กราบไหว้สาบารมีธรรม ท่านพระครูสุขี ตุ๊ลุงยอง ทำคนเฒ่า เราอยู่ถึงวันสุขสันต์สมานไทย จำนงรัก จตุรัส ต้องดำเนินต่อไป 85 ปีแล้ว 7 รอบปีแล้ว บ่าแก้วชรา เดือนมีนา วันที่ 20 แค่พริบตาเดียว วันนั้นตุ๊ลุง วันมาฆบูชาก็ปันปอนหื้อแล้วเนาะ เรือนนี้ปรุงสังขาร อนิจจังอนัตตา ทุกขาแท้ เจ้าวันแก่ตาสองชั้น ฟันสองหน ย่างสามขา งกเงิ่นเดินวกวน นำพาตนไปบ่ไหวไร้พลัง กรรมปรุงแต่งมนุษย์สุดจะฝืน นั่งลุกยืนบ่เหมือนก่อนบ่เหมือนหลัง ปัจฉิมวัยสู่ชีวิตปิดก่อนดังสติพลัง เมื่อยล้าเป็นอาจิณ สิ่งยึดมั่นล้ำเลิศคือคำสอนพุทธวรหื้อไว้ใฝ่ถวิล ละเว้นบาปบาปช้าเป็นอาจิณ เดินสู่ถิ่นพุทธประมาทภาวนาเสมอเทอญ บัดเดี๋ยวนี้ตุ๊กะตุ๊เจ้ากะการหลายนะ เดินไปเดินเข้ามา ละแม่อุ้ยก็นั่งภาวนาอยู่บ้าน เราฟังตุ๊ลุงตนเดียว ตึงวันตึงวันเจ้า เจ้า ถึงแล้วพี่น้อง พี่น้องอันตาของนิ้วของโงมอย่างนี้เปิ้นก็ปิ๊กมาบ้านกันเนาะ มาทานกฐินมาอย่างหลายๆ อย่าง โอ้ แม่อุ้ยก็ ขอบคุณแม่ โมทนา คิดถึง จ้า คิดถึง ลูกหลานออกมา อันภัยธรรมชาติก็หลาย โลกไร้พรมแดน เดี๋ยวนี้เฮาปิ๊กมา มีโลก มีพ่อแม่คนเดียวกันเนาะ ผ่านไป ที่ลุงยองเทศน์วันนี้เนี่ย ซึ่งกู้อย่างในทุกประการ ที่ผ่านมานะ นะ หลัง ยินดีอุ้ยนงหลายๆ เด้อ จำนงรักเนาะ จตุรัสไทย ดวงแก้ว ดวงแก้ว เนี่ย หมู่พระคุณท่านผู้มีองค์โงมอย่างนี้เลยเจ้า โอ้ เดี๋ยว โอ้ สาธุเจ้า แม่เนอะ โอ้โห อายุ 85 ปีแล้วนะเนี่ย แม่ครูอะ อุ้ยนง อุ้ยนง เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง อ๋อ แม่สีทอนนะ แม่สีทอน จ้า ติดหลุด ติดหลุด สามสี่เทื่อ หนองบัว ไชยปราการเนาะ เจ้า ชัดเจนดีนะ ชัดเจนดีเนี่ย ฝางพระบาทอุดมเนาะ ฟังเพจ เจ้า โอ้ อยู่แม่ของ ลืมไป เจ้า ฟังทางเพจ ชัดเจนดีเจ้า อนุโมทนาเนอะ แม่สีทอน เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ เอ้า เจริญปอน เอาเจ้า เจ้า ยายพรร้องบัวแดง เจ้า ฝนตกก่อน ตกกะ ตกกะ ฝนตกกะ ตกอยู่ โอ้ย ดำ บึดมันจะตกหนักกะเนอะ บึดจะตกหนัก แปลงห้องหล่อไว้ดีๆ อ้าว เจริญปอน ยายพร เจริญปอน นมัสการเจ้าตุ๊ลุง อันนี้ฟังตลอดตั้งแต่เจ้ามาละ โทรมาหาตุ๊ลุงเจ้าละแน่ แม่หยัง อ๋อ แม่นิ่ว แม่นิ่ว แม่แหลงเนาะ เจ้า แม่แหลง แม่แหลง แม่อาย เจ้า ดีเนอะแม่เนอะ แม่อายนะ ฟังถึงวันน่ะว่าถูกจะห้าสี่ตัวนี่ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว พวกนี้มีกิจกรรมเนอะ เจ้า เจ้า เนาะ เปิดเพลงแล้วนี่ พวกก็ฟังเพลงแถมเนาะ ยินดีแม่อุ้ยนะ ฟังเพลงแถม อุ้ยนิ่ว ฟังเพลงแถม เจ้า สาธุ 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 อุ้ย นี่จะไปฟังซอนะ มีซออ่ะ ดีกะ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุงครับ โอ้ ปานนั้นกำลังโพสต์เดี๋ยวนี้ดู เทพบุตรกำลังมาเด้อ 3-4 ครั้งแล้วครับ ปานนั้นประเสริฐ เขาคนนักแกเนาะ ม่วนๆ เนาะครับ กำลังใจตุ๊ลุงนะครับ ขอตุ๊ลุงได้อยู่ดีมีสุข อายุมั่นยืนยาวไปดูเขาลมใสแกบอกต่อไปครับเน้อ ขอบคุณหลาย ๆ ครับ ยินดีปานนั้น ครับ ฟังธรรมก็ม่วน มีสาระประโยชน์ดี ครับ โอ้ สาธุ สาธุ บ่ ปานนั้นประเสริฐเน้อ อันนี้เปิ้นตัวแทนเมืองน่านนะ ฟังสีคำเรดิโอก็หาเนาะ เมืองน่านน่ะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้ก็แม่ เสียงไหนเหรอ แม่หยังเหรอ ชัดเจนเนี่ยเนาะแม่เนาะ บ้านกอก เสียงแหบเจ้า แม่จันทร์ศรีเจ้า บ้านกอกเจ้า แม่จันทร์ ศรี โอ้ย ก็จะได้เนี่ย ดู วันนี้โชคดีเนาะ ได้อะ ดีละ ดี ละ ผมจะดังวันฮับศีลตวยเน้อ ผู้ฮับศีลด้วยกันเนาะ โอ้ แน่นอนน่ะ ยินดี ติดตามทุกสื่อแล้ว จ้ะ สาธุ เดี๋ยวเป็นครูปกตินะ แม่ดีใจ อาจารย์ก็เหมือนกันไง เขาหายหมดแล้วเนาะ ต่อไปนี้ หายแล้ว เขาจะอยู่กับท่านตัวใดจะมันเนาะ อยู่ทำบุญ สาธุ เจ้า เจ้า ไหว้สาเจ้า อันนี้แม่จันทร์ศรี เอ้า สมควรเวลาแล้วเนาะ ได้ 14 สายก็พอดีอะนะ ยายน้อยกาดนัดเปิ้นมาเล่าเรื่องน้ำตามดแดงเนอะ น้ำตามดส้มนะ แล้วก็แม่ครูซอ แม่สายพิน กัลยา อันนี้ซอน้ำตาตุ๊เจ้า เออ น้ำตาขี้เหล้า น้ำตาตุ๊เจ้าก็มีนะ ตุ๊เจ้าขี้ไห้ก็ไม่รู้ แม่ศรีพันธ์จากบ้านโป่งหลวง อายุ 85 แล้วนะ แม่ศรีพันธ์นะ สามเณรเอารัก ปัญโยนานเนอ นี่ก็เปิ้นก็มาทวนนะ การเทศน์การธรรมเฮา แม่สุแก้ว ศิลาพร ตา เวียงหนองล่องปุ้นกะ มาปุ้นสิติ แม่สายทอง ธัญญาแก้ว อุ้ยเสา คุ้มตะวัน แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย อุ้ยนง 85 ปีแล้ว แม่ศรีทอง จากหนองบัวไชยปราการ ยายพร ร่องวัวแดง แม่นิ่ว แม่แหลง แม่อาย ปานนั้นประเสริฐเนอ นาน้อย อำเภอนาน้อย ปุ้นน่านปุ้นนะ แม่จันทร์ศรี บ้านมะกอก ได้ 14 สายก็พอดีแล้วเนาะ พูกปะกันใหม่นะลงเนอะ พูกเฮาจะมา มีกิจกรรมนะ สะดาเนาะ มีกิจกรรม ฉะนั้นก็พูกก็ฟังกันแถม เดี๋ยวก็ฟัง วันนี้ฟังปุ้นครูบาจากพระครูชลธารพิทักษ์เนาะ เปิ้นจะออกวันศุกร์ แล้วก็ ตังพระอาจารย์ไมตรี คเวสโก วัดพระพุทธบาทตากผ้า เอ้า อยู่ดีมีสุขเนอ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวา